Okay, tarè́bèsǐ lò̌plǐ hé. Tè̤shuố Oh, sorry hé. Na tapi na na, kò́ ní pě sá htè̌ khuô pě tè̤sò́bǔsò́bě hé, tè̤shuốtè̤khě be kwa kya. Rò pě khuôsá khuôpě tè̤sò́bǔsò́bě, narǐ lốklò̌ hé tè̤bwí khuôsò́mrè̤ hé, dố a tanakǔ pawǐ nó, nókò̌ dố Gospel for the World hé, htwa dǐ khuôpě tè̤shuốtè̤khě dố htwa khuôtôba padíkò̌ hé, dố vè̤nyě ma arǐ lốkhû̌ vè̤kò̌ hé, vè̤ tè̤hébí sû́rmá. A lốbǎ tômò̌ hé, rò plakè́ vè̤ tè̤hé phòricye, rò vè̤ kwǐ thíyò̌ thǐpá tôprè̤ hé, rò tarè́bèsǐ lò̌plǐ, rò kò́ ní khuôsá htè̌lǎ tè̤sò́bǔsò́bě to akhǐ nuô hé, rò hé tè̤bwí thǐ dố thǐ pawǐ nó, khuô dố mò́ nuôtahe kǔ, thǐ tè̤kè̤ thǐ tè̤phí tè̤mě tè̤shuốtè̤khě dố arǔ rò thǐ dè̌du, khuô tè̤shuốtè̤khě dố sò́mrè̤, tè̤shuốtè̤khě dố tôkyǎ kò̌ hé, rò hé tè̤bwí thǐ, rò hé tè̤bwí dố Zoom, dố online kǔ hé, kayǎ mè́ nó khuôpě dố online kǔ tahe pě, rò é mǒsû thǐpá tôprè̤ hé. Rò arǐ lốklò̌, pě khuôsá lǎ tè̤sò́bǔsò́bě to nuô hé, vè̤ khuô dố tanakǔ dố mǎtě pawǐ nó khuô dố tè̤phí tè̤mě kǔ bá, tahe kò̌ nuô hé, tahe amwi̤ kò̌ hé. Vè̤ ma vè̤ htwa khuôtôba padí, rò dố prè̤ dố htuthè́htya khuôpě ná lǐ thò́vǐ̤ nuôma pě Sǎmǒ htwǒ khuôblǎ. Prè̤ dố bwíbǔ pě ná sò́mrè̤ lǎngó̤ nuôma pě Sǎrà Epaphras kò̌ hé. Rò ma, prè̤ dố sò́bě ní pè̤ lò̌plǐ agně nuôma Magdalena to kò̌ hé. Rò kò́ ní pě khuôsá dố, khuôsá htè̌lǎ pě tè̤sò́bǔsò́bě to khǐné, vè̤ khuô phǎ khuômè́ lǐ sǎsè̌ tômǎ kò̌ hé. Phǎ khuô lǐ sǎsè̌ tômǎ patí nuôma ယောဟန် ခန်းကြီး 3 အငယ် 35 pǎ nuô kò̌ hé. ယောဟန် ခန်းကြီး 3 အငယ် 35။ Ò, ယောဟန် အခန်းကြီး 6 အငယ် 35 kò̌ hé. Tě nuôma, ယေရှုကလည်း ငါသည် အသက်မုန့်ဖြစ်၏။ ငါ့ထံသို့ လာသောသူသည် နောက်တစ်ဖန် အစာအမွတ်မခံရ။ ငါ့ကို ယုံကြည်သောသူသည် နောက်တစ်ဖန် ရေငတ်မခံရ၊ a nuô hé. A nuô lǐ sǎsè̌ nuôma, hé mǎtě nuôma, Cò́marya Jesǔ nuôma hé ná nè̤ ná vè̤ ma tè̤othè́prè̤ khámǔ kò̌ hé, cè̌ dố a othè́prè̤, pǎ ma kayǎ dố hé dố, kayǎ dố hé kavǎ nuôtahe nuôma, a o vǐ̤ okò̌, o vǐ̤ pǎ to a nuô hé, kayǎ dố a zí̤ nuôtahe nuôma, o vǐ̤ pǎ tè̤lé o to a hé nuô hé. Mǎtě nuôma Cò́marya Jesǔ nuôma ma pè̤ tè̤othè́prè̤ tacṳ́prè̤ a Byacè khǒkhè̌ hé. Rò kayǎ dố a zí̤ ní̤ lǔ nuôtahe nuôma ní̤bè kǎ tè̤othè́prè̤ tacṳ́prè̤ a nuô hé. Rò kǎ to pè̤ mè́ pǎ dố lě tômǎ, pè̤ mè́ pǎ tômǎ nuôma hé mǎtě nuôma, ယောဟန် ခန်းကြီး 8 အငယ် 12 nuôma. Pè̤ mè́ pǎ dố ယောဟန် ခန်းကြီး 8 အငယ် 12 nuôma hé mǎtě nuôma, တစ်ဖန်တုံ ယေရှုက ငါသည် ဤလောက၏ အလင်းဖြစ်၏။ ငါ့နောက်သို့ လိုက်သောသူသည် မှောင်မိုက်၌ မသွားမလာ၊ အသက်၏အလင်းကို ရလိမ့်မည်ဟု မိန့်တော်မူ၏၊ a hé pǎ nuô hé. Rò a hé nuôma hé mǎtě nuôma, Cò́marya nuôma, Jesǔ nuôma è ma tè̤lǐ a nuô hé, dố hekhu tè̤lǐ. Kayǎ dố cò́ ní̤ kǎ lǔ, krò̤̌ ní̤ kǎ lǔ nuôma cò́ pǎ dố tè̤khí tè̤lò̤̌ klè̌ to a nuô hé. Rò ní̤bè tè̤lǐ dố tè̤othè́prè̤ tacṳ́ kò̌ hé. Mǎtě nuôma dố hekhu ní̤khu pǎ nuôma shú ná o ná tè̤khí tè̤lò̤̌ dố tè̤mǔmyá̤ricyè̌ klè̌ dố cò́ dố tè̤thû́ tè̤plá klè̌ ná o í nè̤ kò̌ hé. Rò kǎ pě khuô cò́ ná Cò́marya Jesǔ nuôma, a yuklò́ yuklǒ cò́ pě dố tè̤lǐ tè̤takhè̌ klè̌ tacṳ́, dố tè̤pyá̤ tè̤lǔ tacṳ́ ná pě khuô cò́ pǎ to agně ná è nuôma yuklò́ yuklǒ cò́ pě dố tè̤lǐ tacṳ́ kò̌ hé. Rò pè̤ tè̤othè́prè̤ nuôma pè̤ bè a khuô cò́ ná Cò́marya Jesǔ bè hé. Rò pè̤ nè̤ cò́ pǎ dố agně tômǎ, dố agně tômǎ ma vǎ thǐ phá pǔ mǎtě nuôma, ယောဟန် ခန်းကြီး 14 အငယ် 6 pǎ nuô hé. ယောဟန် ခန်းကြီး 14 အငယ် 6 nuôma hé mǎtě nuôma, ယေရှုက ငါသည် လမ်းခရီးဖြစ်၏။ သမ္မာတရားလည်း ဖြစ်၏။ အသက်လည်း ဖြစ်၏။ ငါ့ကို အမှီမပြုလျှင် အဘယ်သူမျှ ခမည်းတော်ထံသို့ မရောက်ရ၊ a hé nuô kò̌ hé. Pǎ nuôma hé pǎ mǎtě nuôma, Cò́marya nuôma klè̌ a nuô hé, Jesǔ nuô kò̌ hé. Vè̤ ma klè̌, vè̤ ma tè̤má̤ tè̤cò́, vè̤ ma tè̤othè́prè̤ tacṳ́prè̤ kò̌ hé. Pǎ ma kayǎ dố tôta tè̤tě ná vè̤ to nuôma cò́ nò́ dố Phě Cò́marya o to kò̌ hé. Rò pě othè́prè̤ dố hekhu nuôma pě cò́ ní̤dû pě tě ma pě cò́ o cò́ o tě bě to kò̌ hé. Phú pě kố ocò́ tě bé kố nuôma pě bě cò́ ná Jesǔ pě, è ma klè́má klè́cò́ kò hé, yuklò́ yuklǒ cò́ pě klè́ dố to abě dố thû́ to nuôtôkyǎ kò hé, yuklò́ yuklǒ cò́ pě dố nuôtôkyǎ. To pǎ ma pě bě tátá tè̤tě cò́ è ná è bè kò hé, phú pě kố cò́ ná dố phě o nuôma pě kố cò́ ná è tû́ rò pě cò́ ná dố phě o bè kò hé. Rò Byacè Jesǔ Krístu nuôma má̤ pě tè̤othè́prè̤ Byacè hé. Rò kǒnè̌ nuôma lisǎsè̌ nuôma vǎ phá ní hé ní rì kó nò̌ kò hé rò vǎ kû̌ share kò thǐ bǎ ná vǎ hé shyolốbǎ cè ná to hé thǐ lisǎsè̌. Anè̤ ní hé ma thǐ thígně lố ná vǎ ma olólo kò hé. Rò kǒnè̌ rò pě kû̌ thǎ tè̤cò́lǎ dố nyětôtó̤ to ná pě kû̌ átǎ̤ kò tè̤sò́bù sò́bì dố Cò́marya kayǎ kò hé. Pě kû̌ sò́bì ró̤lǔ. Lốbǎ ná bwítarǎhtǔ lốbǎ ná tè̤sǎ tè̤sè̌ pě Byacè Cò́marya dố mò́khu, pě hé tè̤bwí htya nè̤, pě Byacè Cò́marya dố mò́khu, nè̤ ma Cò́marya dố duhtǔ tôprè̤, nè̤ ma Cò́marya ná o tè̤sǎ tè̤sè̌, nè̤ ma Cò́marya ná o ná tè̤phǒ tè̤shuô̌ a Byacè, pě Byacè Cò́marya dố mò́khu, nè̤ ma Cò́marya tǒkò htǔ thǐ htya nè̤ tǒkò hé tè̤bwí htya nè̤, Pě Byacè Cò́marya dố mò́khu, rò hé tè̤bwí htya nè̤ bwí tôrò, rò pě Byacè dố mò́ ná tôná kǔ ma nè̤ ma dố nè̤ phúkhǔ Byacè Jesǔ Krístu nyǎ kòhtò mò̌ ná pè̤ prè̤ yěphú tahe nuôma pě sò́bù sò́bì htwǒ nè̤, nè̤ dǐ nè̤ pè̤ tè̤shuô̌ takhè̌ tôtó̤ tôtó̤, rò kǔnè̌ nè̤ dǐ khusuô̌ nè̤ pè̤ tè̤shuô̌ takhè̌ dố pè̤ prè̤ yěphú tahe myáhtye khusuô̌ kazè̌ lǔ dố Zoom kǔ, rò a sò́bù sò́bì tǎshuô̌ kazè̌ lǔ, rò pě Byacè Cò́marya dố mò́khu hé tè̤bwí nè̤ dố a mò̌ tahe kǔ dố nè̤ plá hé nè̤ dǐ prè̤ yěphú tahe dố Zoom kǔ, rò è bò́ sò́ kákǒ shuô̌ kazè̌ lǔ, rò hé ní̤dǎ shuô̌ ró̤lǔ kazè̌ lǔ ná nè̤ la nè̤ ngó̤, è dố hé dố rû̌ shuô̌ kazè̌ lǔ ná nè̤ la nè̤ ngó̤ pǎ akhu-akhyě pě Byacè Cò́marya dố mò́khu, rò o ní pwǒ khuô̌ pě dố pě tè̤sò́bù sò́bì kashǎ tó dố a htwǒ kố cò́klè́ rò dèdè nuô pě Byacè rò pě a tǎ̤ dố nè̤ kayǎ kǔ, rò kǎ tó dố mò́ tahe kǔ pě dố a htǔ thǐ htya nè̤ ná lisò́bì běbě dố prè̤ dố buô̌ buô̌ o ní la nè̤ ngó̤ běbě, prè̤ dố sò́bù sò́bì ní pě prè̤ lò̌꤮ plǐ agně běbě pě Byacè o kǔnè̌ èsì pǎ tôprè̤ rò a tǎ̤ dố nè̤ kayǎ kǔ pě Byacè Cò́marya dố mò́khu kǎ tó dố mò́ ná tahe kǔ pě nè̤ hǒ bě nè̤ la nè̤ ngó̤ nuôma phú pě kû̌ thǐgně tǎ̤ plú rè́ dèdè agně nuô̌ rò o mò̌ ní kû̌ pě tè̤thǔ kazè̌ kazǎ phú pě kû̌ thǐgně phyá ní cè ní hé ní rû̌ cè kazè̌ pě tè̤ohtwǒprè̤ kǔgně nuô̌ rò sorry nè̤ pě pǎ tôprè̤ rò o kǔnè̌ Israel pě phyá dố Jesǔ ní pě nè̤ la nè̤ ngó̤, a nò̌e kadi è kǔ kǔphá dố nè̤ kû̌ thǐ nò̌e shyotǎ̤ lǔ nè̤ la nè̤ ngó̤ běphú tahe nè̤ tahe rò pě Byacè Cò́marya dố mò́khu sorry dố è, sorry dố prè̤ yěphú pǎ bǎ tahe pǎ tôprè̤, a tǎ̤ dố nè̤ kayǎ kǔ pě tè̤sò́bù sò́bì kashǎ tǎ htwǒ pě a tǎ̤ dố nè̤ kayǎ kǔ khyě pě sò́bì nè̤ phúkhǔ Jesǔ Krístu pě kû̌ thǐ htya kǔ pě tè̤sò́bù sò́bì pě Byacè Cò́marya dố mò́khu. Amen. Amen. Rò kǔnè̌ pě kû̌ cò́ dố nyětôtó̤ hé, rò pě kû̌ a tǎ̤ a thǎ mò̌ htǔ blǎ dố a kû̌ sò́bì kû̌ pě ná lisò́bì kû̌ htǔ thǐ htya kû̌ pě ná lisò́bì hé. Tè̤rǎ bè́ thǐ lò̌ plǐ è. Hébwí Cò́marya ma dố kazè̌ pě tè̤shuô̌ takhè̌ myáhtye tǎ̤shuô̌ lǔ kazè̌ bǎ dố Zoom kǔ kò hé. Còbǔcòbè hte nò̌ kazè̌ lǔ khǒnyá̤yě taphú kazè̌ sè́, khyá nò̌ pě hébwí hte lǔ. Htwǒ ma cò́lá yě dố tè̤htuthè́ yě rwó hte la í Cò́marya to nuôma, mèsǐ pǎ kàlǐ sè́sè́ tômǎ kò hé. Lố hte ma dố Roma a mádu 5 a máphú 12 bǎ nuô kò hé. Me̤phúnuôrò dố kayǎ tôprè̤ ní̤dǎ Cò́marya angó̤ to akhu-akhyě rò kayǎ pwǒ̤꤮ tôprè̤ a me̤lò̌ hò́ tè̤thû́ hò́, tè̤thû́ tè̤orǎ yě a dé ohtya hò́ tè̤thû́ hò́. A khukhyǎ nuôrò dố lisè́sè́ tômǎ hé pè̤ nuôma kayǎ tôprè̤ ma dố a ní̤dǎ Cò́marya angó̤ to nuô kò hé, ma kayǎ mò̤pě, hé mò̤pě nuôma ma kadû Cò́marya dố a byálya̤ tè̤lya̤ a prè̤lu hekhuphú rû̌ lố ma dố pè̤ é ná khǔ Adam nuô kò hé. A khukhyǎ nuô a ní̤dǎ Cò́marya angó̤ to, khukhyǎ nuô kayǎ lò̌ plǐ nuôma a cò̤̌tô dố tè̤thû́. Manárò a máphú 15 bǎ nuôma hé pè̤ me̤ dé nuôma, manárò Cò́marya a tè̤dǐ tyǎkrǎ shyězṳ́ yěnuô ná phè̌ Adam me̤tè̤thû́ yěnuô, yě ínuô̌ cô nuôma a thyá lǔ to. Me̤těhérò dố kayǎ tôprè̤ ní̤dǎ Cò́marya angó̤ to akhu-akhyě rò kayǎ bèthyě è́ nyacò́. Manárò Cò́marya abwíataryě nuô a dulốklò̌ pǎ cò́ ná nuô cò́. Htuô̌to a shyězṳ́, a ní̤krǎ dố a hyǎ dố kayǎ aruô tôprè̤ a o ma má̤hò́ Jesǔ Krístu yěnuô hò́. Dố è abwíataryě ní kayǎ mò́khu ní a dǐtǎ̤ pè́ è́ pé̤ nyacò́ ǔ è́prè̤ cò́ kò hé, khukhyá nuôrò, mǎdǎ Byacè Jesǔ Krístu khukhyá nuôrò, pè̤ ní̤bè kèsè̌ tè̤ohtwǒprè̤ kò hé, pè̤ ní̤bè kèsè̌ mǎdǎ Byacè Jesǔ Krístu. Yěnuô khukhyá nuôrò pè̤ sǐplǐhtya kèsè̌ tè̤thû́ tè̤ora nuô, khukhyá nuôrò Yǒhana a mádu 5 a máphú 12 nuôma hé pè̤ me̤tě. Kayǎ tôprè̤prè̤ dố a ní̤bè kuô̌ phúkhǔ Byacè Jesǔ Krístu nuôma a ní̤bè thè́htwǒprè̤ kò hé. Kayǎ tôprè̤prè̤ dố a ní̤bè kuô̌ ma phúkhǔ Byacè Jesǔ Krístu to a zṳ̂́e kuô̌ ǔ phúkhǔ Byacè Jesǔ Krístu to hé nuôma, a ní̤bè kuô̌ thè́htwǒprè̤ to kò hé. Khukhyá nuôrò, pè̤ mè̤ kèsè̌ dố Galati nuôma, khǔ Paulu nuôma a hé kuô̌ pǎ kò hé. A hé me̤tě hé nuôma, Galati a mádu 2 kò hé, a mádu 2, a máphú 20 bǎ nuôma a hé me̤tě. Khǔ Paulu hé, yěnuôma má̤hò́ a thyáhò́ ná, yěnuôma a thyáhò́ ná vǎ thyětôkuô̌ ná Krístu dố tǒlố híhtû alo̤ hò́. Vǎ ohtwǒprè̤ má̤pǎto hò́. Tadû́rò Krístu ohtwǒprè̤ hò́ dố vǎkǔ hò́. Tè̤ohtwǒprè̤ dố vǎ ohtwǒprè̤ khǒnyá̤yě nuôma, má̤prè́ vǎ ohtwǒprè̤ dố tè̤zṳ̂́e Cò́marya aphúkhǔ dố a mo̤ní̤ vǎ rò a dyélya̤kyǎ a thè́htwǒprè̤ dố vǎgněyě nuôtôprè̤ akhu-akhyě prè́ kò hé nò̌ kò hé. Khukhyá nuôrò, ǐtěnuô, Thárá nuô share běbè secret aní̤ vè̌. Ǐtěnuô ma, pè̤ htuthè́ hero tè̤ro lǔ Cò́marya ma dố a lǐ hero akò́zye nuôma amwi̤ khatǎ kò hé, amwi̤ khatǎ. A nuôma lǐ thávǐ ma dố a lố̤ pè̤ ne hú nò́ tamǒtamǒ gǎ kò hé, manárò pè̤ htuthè́ hero tè̤ro lǔ kò Cò́marya dố pè̤ ǔ khǎlè bětě běbě kò hé, htuthè́ tè̤ro lǔ kò Cò́marya, ná lǐ hero nuô kò hé. Edi tega dami tare, izami lo mare pone, anamyo zelure alo lalwemi. Diba myeni pye atsijo, libyao kere mare tema, atayi pye teluha pye ta pye kemi. Edi tega dami tare, izami lo mare pone, anamyo zelure alo lalwemi. Diba myedi pye atsijo, libyao kere mare tema, atayi pye teluha pye ta pye kemi. Ki Jesǔ tè̤kṳ́ solo, snoye pye myalo kemi. Chara pya chwe, tui ro to long pe kede. Shimya ta myao guro ne, loga ti go au na kemi. Jesǔ dò̌kǔ thǐnchǐmwǎ, thǐcháre kèdǐnchǐngó̤ yǎ kemi. Khublǎlǒ ni èbyěmyá, mò̤́bwíkhè̌ tó phyusěngè́bí, thǐka̤cû́ tè̤khǐ Jesǔ yě Jesǔ dwě. Sǎdǎlè̌ gǎzwě nǔkhè̌lo, kawíbò̌ èhtya rǎ tè̤kǒ, yǒcǐcǐ nè̤ mwǐ̤kandè̌ táphyékhè̌bí. Ki Jesǔ tè̤kǒsǒ, snǒyě thǐmyá lǒ kèbí. Tarapyatwe tuiro tulong pi khede. Shimtyatya mya korone loga tigo auna gebi. Jesu rogo senchimwa sechare kede jingo yagebi. Kiyenshu te gusulo snoye pyemya longkebi. Tarapyatwe tuiro tulong pi khede. Shimtyatya mya korone loga tigo auna gebi. Jesu rogo senchimwa sechare kede jingo yagebi. Jesu rogo senchimwa sechare kede jingo yagebi. Ó Cò́marya kí sorry sobú prè̤ dố htuthèhtya ró̤lû̌ Cò́marya pwǒ tôprè̤. Amen. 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 Tè̤bwí tè̤rò hé tè̤bwí samuthu kobla dố htuthè́ ní pè̤ lisò́vǐ kato dǐhè ní pè̤ ná cò́ lisò́vǐ angó̤lasá kò hé. Cò́marya kí sorry sobú pwǒ è dố tǎ pè̤ hèngě hé. Rò kó nè̤ pè̤ kí cuố tônyě tômǎ ma pè̤ kí kayǎ dố buôibu pè̤ ná Cò́marya langó̤ ma pè̤ shyé pè̤ phyá hé rò pè̤ kí pòmo̤ ró̤lǔ thíplò̤ rò còkadǎ thè́kadǎ rò pè̤ kí phyá ní ró̤lǔ shyěshyě ó dố pè̤ dố thǔdu thè́ tôkyǎ agně kò hé. Rò pè̤ kí atǎ a tè̤shuô̌ tôkhyě dố pè̤ shyé pè̤ phyá kayǎ kò hé. Rè̤ pè̤ si lò̌plǐ. Hébwí tôrǎ a Cò́marya, a Cò́marya bwí tôrǎ khukhyǎ kúnè a mèthètǎ̤ shikasè́ si. Hébè rǎ hò́ nò̌kasè́ tôrǎ kò hé. Pè̤ phré htè̌ shikasè́ lǔ bố Gospel for the World nuôma phré opò̤ kò lǔ tû́hû tû́hû ma pè̤ yě lǔ gǎ hé kúnè ma. Hébwí tôrǎ nè̤ Cò́marya sò́hthámǒ si. A ro é hè̌lá mi ná khukhyǎ nara prè̤ dố a phe me̤ tè̤síkrṳ̂̌mila íshyo dôlô̌cyá̤ ná hekhushǐba agně nara Cò́marya sorry hé ná sorry hé a khukhyǎ nara hébwí tôrǎ Cò́marya. Hébè rǎ vǎ hécyá̤ tôna vǎ ma tè̤ dố pè̤ ni̤hǒ htǒ lò̌ ná tahe vǎ hé. Manárò pè̤ me̤tě nuôma a lo bè pǎ rǎ a khukhyǎ pǎ rǎ pè̤ bè ni̤hǒ pwǒ̤pwǒ̤ a me̤ ná ní. Khukhyǎ nara dốmdè a sò́bě htwǒ khukhyǎ rǎ a sò́bě pǎ rǎ hé a tadǎ rǎ vǎ si hécyá̤ ná me̤tě hé nuôma vǎ sè ná a sè́chá Cò́marya agně kò hé. Vǎ sè ná sè́chá Cò́marya agně nuôma a lo bè a lo du kò. A me̤tě ná kúnè nuôma vǎ si shyocyá̤ rǎ ná me̤tě nuôma vǎ sè ná íshyo tè̤síkrṳ̂̌mila hé nuôma pò́ tôphrè̤ nuôma ǔ ni̤hǒ é dé vè̤́ kò hé. Vǎ ni cyá̤ pǎ tě tôpho tě ma íshyo lèkhè̌ tè̤síkrṳ̂̌mila ní. Nuôma ǔ íshyo ka̤khyǎ nyě̤shû lǔ vè̤́. Manárò a me̤ dě a phrě me̤ ní̤nè̤ nuôma a o patí lǔ. Ni cyá̤ mèthè́rò pǎ tě tômě tě ǔ htè̌ cò́ htwǒ mò̤́tě cyá̤ thǎ cò́ pǎ tě tôpho tě bè. A si htè̌ htwǒ hé nuôma si me̤ tè̤síkrṳ̂̌mila ní. A thǎ ma dố a khu nuôma ǔ yutǎ̤ klè́ klǒ měna. Dố rǎ ǔ ka̤ ǔ lèkhè̌ ná bè tě rǎ ǔ me̤htwǎ pé̤ lèkhè̌ to a me̤ nuôkò hé. Ní̤nè̤ ná nuôma ǔ me̤ tè̤síkrṳ̂̌mila íshyo tè̤síkrṳ̂̌mila íshyo Cò́marya rikè̤ nuôma a lo dulố ma a tôkhu nuôma nárò ǔ phrě me̤ nárò a o patí lǔ nárò pè̤ mèthèbè. Dố lisǎsè̌ kǔ ma íshyo bèbè dố khǒkhu ma pè̤ mèthèbèbè me̤ ná khukhyǎ nárò vè̤́kyǎ ná hekhushǐba nuôma ǔ ni̤hǒ Cò́marya alǎ̤ngṳ, ǔ ni̤hǒ Cò́marya tè̤síkrṳ̂̌mila Cò́marya tè̤me̤ sǐplé̤ ka̤rikè̤ nuôma a o táto kò hé, a o táto khukhyǎ nárò. Kúnè ná pè̤ ná si bá ná tahe nuôma pè̤ ni̤hǒ bèá. Hébè rǎ si bá tahe nuôma si me̤ hé nuôma a o tahe me̤ ná khukhyǎ nárò. Hébwí tôrǎ nè̤ Cò́marya manárò a áyá lǎ to kò hé, a áyá lǎ to, a lo é nè̤ pǎ. A lo é nè̤ pǎ pě ma, pě me̤ pǎ vè́ pě kachá sí tôkò́ tôki pǎ vè́ kò. Mí nò́ khukhyǎ nǎ rà, bèsè ná dố aklò̌dò́ sí nǎ ma ǔ phrè cyá̤ híshyo nǎ ma, a lo é lǒ mí nò́ khukhyǎ nǎ rà, pě kayè̌ klě ná nè̤ mè́mè́ ná a phrè híshyo ná kayè̌ angṳ nǎ ma, a patí lǒ pǎ. Me̤těrà tè̤síkrṳ̂̌mila nǎ rà, è́ tôki nǎ ma kayè̌ nǎ ma hé rè́ lǔ ná mè̤tě nǎ ma. Thǐ zye vè́ Cò́marya vè́ a nè̤ cǎ dǐhǎ kayǎ thǐ nǎ ma ǔ hé ná mè̤tě? Pè̤ zye vè́ a hé ná. È bǎ phrè lò̌ hè? Wá tôprè̤ ma zye vè́ nè̤ Cò́marya ma ǔ hé mè̤ ná. Manárò nè̤ zye me̤tě nè̤ dǐhǎ lǔ ná ma a thígně pǎ to a mè̤ ná. A khukhyǎ rárá, lisǎsè̌ ná híshyo dố kò. Tè̤zye nǎ ma hé ná tè̤ni̤khwǒ a hé khukhyǎ nǎ rà. Dǎ ni̤khwǒ tǎ̤tǎ̤ te̤te̤ Cò́marya tè̤síkrṳ̂̌mila to a phrè híshyo to hé ná ná ma. Bèsè ná tè̤zye nǎ ma a phǎcè to ní nò́ hè. A phǎcè to hé rà bèsè ná kayè̌ lo lè̤plé kasè́ ná nara kǔ takyǎ nǎ ma a o pǎ to hé nò́. A o pǎ to ná khukhyǎ nǎ rà a lǒ bě tè̤ni̤hǒ tǎ̤tǎ̤ te̤te̤ cò́. Tě hé nǎ ma a ni̤hǒ htárye thǐ a o. È phrè híshyo lǔ ná ma, è́ tôki nǎ ma ǔ híshyo me̤tě ná ma. Nè̤ zye to ma myěthǎcyá̤ nò́, hé lǔ nagá gǎ hè. Myěthǎcyá̤, nagá gǎ, myěthǎcyá̤ nǎ ma sè ná, sámè́mè́ ná a hé lǔ nagá. Vè̤́ sámè́ tômyǒ ná ma a nǐ ní̤ nè̤ lá toto ní. Cò́marya ná ma ǔ sámè́ tômyǒ ná ma ǔ nǐ ní̤ nè̤ lá to. È́ tôki ná ma ǔ híshyo lǔ aklè̌klǒ dố ná lốkhu pǎ tě rà. Ǔ ná ma me̤tě ná ma. Cò́marya ná me̤ ní̤ nè̤ tôme̤ a zye. Cò́marya ná me̤ pǎ tôme̤ to a zye pǎ to a me̤ kasè́ ná me̤tě rà. A tô pé̤ pǎ to a me̤. È ná khukhyǎ ná rà. Bèsè ná ǔ sámè́ tômyǒ ná ma ǔ thízye pǎ ǔ sá nò̌ klò́ ma to hè. Mí ná rà a lo me̤tě. A lo phrè híshyo tǎ̤tǎ̤ te̤te̤ ná a lo bě mí ná khukhyǎ ná rà. Kayě dố a zye nyá dố ǔ hè̌ thò́bě dố pǔcikhyě. Manárò ǔ phrè híshyo tǎ̤tǎ̤ te̤te̤ lǔ to ná a o é lǔ. A o é lǔ a khukhyǎ ná rà. Nè̤ zye me̤tě, nè̤ thǎ pǎ nè̤ cò́ me̤tě, nè̤ dǐhǎ èthǐ ná rà a thígně pé̤ pǎ to. Pè̤ thǎ pǎ pè̤ thígně dû pǎ ke a hé ná. Sá thǎ pǎ thígně dû pǎ hé rà nè̤ cò́ to gè́ pǎ tě. Cò́ to gè́ dố ngǎ rà ǔ cò́ thígně me̤ pǎ tě. Í htwǒ má a tô pǎ to a me̤ ná. A khukhyǎ ná rà pè̤ bè thígně pǎ tě ná ma pè̤ bè thígně rà dố kúnè khyě ná. Pè̤ bè thígně rà dố kúnè khyě ná ó ma nè̤ cò́ klè́ pǎ tě tôbǒ tě hé ná ma nè̤ bè thígně nè̤ dố kúnè ná. Nè̤ ná thígně to hé rà, nè̤ cò́ tôphǒphǒ ma nè̤ cò́ to pǎ pě pǎ nè̤ khá le to ní nò̌. Sè ná mò́khu htǎ kikǔ ná é ná ma, pè̤ cò́ to è, cò́ to è ná ma, ǔ bè thígně tǎ̤tǎ̤ te̤te̤ dố kúnè ná. Mí ná rà prè̤ yiphú thǐ bá tahe thǐ bè me̤ tě, thǐ bè híshyo lò̌ plǐ ǔ a. Manárò pè̤ mè̤ a khyǎnyě ká pè̤ pòbè a khyǎnyě lǔ bá tahe ná pè̤, prè̤ yiphú bá tahe ná me̤ ká tahe ná ma, a yá nè̤ hè. A yá nè̤ bá ná pè̤ mè̤ mè̤ ǒ sá, Abraham thǐ, htwǒ pǎ rà thǐ kètèkè phú ná ma, a me̤ shyolố hè. Htwǒ pǎ thǐ pò́ phú ná ma, mò̤ hí mò̤ lǐ lǐ thǐ me̤ ká há. A thè́ lò̌ lǔ ní nò̌. Ná khukhyǎ ná rà, mèthà bě ná ma, a mṳ rò khrò, pě dǎ okú rò, wá dá pě mè̤ bě mò̤ lǐ takyǎ vá ní, mò̤ hí takyǎ vá dá rà, pě lǔ cò́ dá klò̌klò̌ ná. Lǔ cò́ híshyo ká ǔ ná hè. Mò̤ lǐ takyǎ ma, pě tè̤ híshyo ká, sá vá ma, mò̤ htwǒ ma, ma dé htwǎ mè̤ thǐ me̤ hè. Mò̤ hí ma, sá mò̤, sá shòme̤ thǐ, a chè́ lò̌ lǔ ní. Dố thǐ kètèkè ma thǐ me̤ bá nè̤, bá nè̤ tě vá ní rò, manárò, vá ní pòbè, thǐ tè̤ híshyo dô nè̤, tè̤thû́ Khristmila ná ma, a mṳ rò khrò, manárò, a yá pě lá to gò́ hè, a yá pě lá to mí dé, a lǔ pwá htepo dá klò̌ ná lǔ í lǔ pǎ. A lǔ phrè cò́ híshyo dá klò̌ ná lǔ í lǔ pǎ. Mí ná khukhyǎ ná rà, pě me̤ bá ná ná ma, htwǒ bè, bèsè ná, pyá sówú nyi a nyi ná ma, pě bè híshyo dô nè̤ é pò pě pò pě hè, me̤ dé rà pě bè thí yò̌ rà thǐ. Kúnè ná ma, mí ná rà pě me̤ tè̤thû́ Khristmila pě bè me̤ tě, pě tè̤ nè̤ pě dé ha cè hè. Tě hí ma, ǔ cò́ dò̌ kǔ dá pǎ rà cò́ híshyo tè̤ hí ma a o. Tě hí ma thǐ híshyo ná Messenger ma a o. Tě hí ma thǐ me̤ ná Zoom ma a o. Tě hí ma thǐ cò́ tè̤ me̤ pǎ rà cò́ mèthà lǔ dá tè̤ me̤ kò thǐ híshyo lǔ ma a o. Htwǒ pǎ rà, thǐ híshyo lǔ dá cò́ htwǒ ma a o hè. A o myómyó wá kò, thǐ me̤ cè me̤ tě ma nè̤. Manárò a dí ká ma dé, a dí ká ma thǐ bè híshyo bě ná ní. Híshyo bě ná ma, a lǔ dû tôkhrò cò́ ma tě. Manárò a o tôkwo ná ma me̤tě kayè ná ma, sè́ ná ǔ hé ná ǔ tapě̤bò̌ ná kò, ǔ tapě̤bò̌ ná ma, ǔ be tapě ka̤khyǎ nyětwa a bya hó ná ma a be me̤, a be htwá hó ná ní, ǔ be me̤ dé, ǔ be shú dố gó̤ ná kò, ǔ be shú dố gó̤ ná, ǔ me̤ tè̤tè ma ǔ be ka̤twí bố gó̤ ná. Tôrò nè̤ cá íshko tè̤thû́ Khristmila ná nè̤ íshko tè́ ma tè̤ rikè́ tè́ be, nè̤ be tè́ ma tè̤, a be ka̤tǎ̤ bá kè̤ tè̤ché ná, nè̤ be íshko ka̤tǎ̤ phrè́ bá ná, nè̤ be cwika̤ lǔ ní hè̌, nè̤ be cwika̤ tû́ rò a lo ni̤ pwǒ̤ phrè́ Cò́marya lǎ̤ngó̤ ná, tè́ hema ni̤ dǎbě bá ngá̤ ní ma ǔ cè, tè́ hema ni̤ dǎbě tôna̤ ma ǔ cè, tè́ hema ni̤ dǎbě nana̤ ma ǔ cè, nè̤ mè̤ bá a sû́khè̌ bá rò, nè̤ be hé phrè́ nǒ bé a ni̤ pwǒ̤ lé̤ka̤ agně ná ma, a lo be tôkrò̤ hó ná. Ná khukhyǎ ná rò, pè̤ be htwá hó kayè kóno ma ǔ khwí yú ná dòkò. Ǔ kóno khwí yú ná ma ǔ kóno twa bya bá a shú gǎ gó̤ tôkhè́ rò. A shú gǎ gó̤ tôkhè́ tôrò, a pe ná a shó ná ǔ pǎ to ní. Me̤ ná rò a thè́ pǎ ná rò, a ni̤ kaba shú è, a ni̤ pǎ to hè̌. Pè̤ tǒ be me̤ ná to ná ma, a lo du hè̌. Tôbǎ rò, pè̤ hécè pè̤ nè̤ tè́ hé ná ma, pè̤ hécè to vǎ, pè̤ thígně kǒ to vǎ, pè̤ phá cè li to vǎ, thǐ hécè pǎ. Rì mo̤phre mo̤bǔ ma, tè̤ dí dố a cò́ pyá̤ chè́ thǐ ma ǔ hécè to hè̌. Manárò, Khrwamè̤ thárá khyǎ thǐ ná, tôbǎ me̤ mè̤mè̤ ná thárá thárá ma thǐ rǎo thǎ ǔ ná kè̤ tè̤chí rikè̤ thǐ ná. Pè̤ ná pè̤ sá tè̤ ó ná mè̤ kò hè̌, pè̤ sá tè̤ pǎ phrè lò̌ ná. Me̤ ná khukhyǎ ná rò, taphú taki, taki ná ma, bèkyǎ ná tè̤thû́ Khristmila ná ma, íshko ka̤cè kǒ dû hó ná mè̤. Nè̤ dǎ Khrwamè̤ to, Israel sè to hé ná ná ma, nè̤ me̤cè dû to ní, nè̤ me̤cè dû to ná rò, a thí yò́mú ǒ è, ǔ to è, nè̤ thígně to, nè̤ cá íshko htwá tôhû rò, a htwá nè̤ tônè̤ ná, kayǎ pyá̤lè́ nè̤ tônè̤ ná ma to hè̌, a ná. Kayè tôphrè ná ma, a phuôrě pyá̤lè́ bé ná ma, a yǔ ná to. Tè́ hé ná hé ná, vǎ zǐ Cò́marya ma vǎ hè̌ pǎ thárá to a ni̤ vè̤́ a ná. A ní̤ nè̤ kò, nè̤ dǎ zǐ ma ní̤ nè̤. Manárò, vǎ thǐ hè̌ thárá to a dǎ hé a ma tè̤, ma a thǐ zǐ to ná hé dǎ tû̌ rò ná. A ma tè̤. A lǐ mè̤ nè̤ hè̌, dǎ kǔ dǎ zǐ ní̤ nè̤ ná to ní. Me̤ ná khukhyǎ ná rò, tû́ rò, a dǐ hǎ mé̤ khó ná ma. A yě, me̤ ná khukhyǎ ná rò, pè̤ be Israel lǒ tè̤, mò̤ hé mò̤ lǐ, mò̤ hé mò̤ lǐ pè̤ be íshko do nè̤ ná tè̤thû́ Khristmila ná, a lo du nè̤ khukhyǎ ná rò. Pè̤ be íshko cwá ná tè̤thû́ Khristmila hè̌. Ná rò, kǒ lú ma vǎ íshko cwá rò ná tè̤thû́ Khristmila taki ní. A me̤ tè̤ ná ma, bèsè ná tè̤thû́ Khristmila tôpho ná ma, pè̤, kúnè ná ma pè̤ ni̤ hǒ be tè̤thû́ Khristmila rò, pè̤ lè̤ plékè rá nò̤, pè̤ lè̤ plékè hukhyǎ rò, pè̤ hí bwí tôrò Cò́marya. Manárò, kúnè ná ma loklǎ tè̤ dố pè̤ tè̤ ná ma, loklǎ tè̤ dố pè̤ po pè̤ vè̤, pè̤ hidò́ htû̌, pè̤ hika̤shá, htû̌ bá rò pè̤ íbecè ngó̤ tè̤ ma pè̤ be íshko agně ná ma, lo duklǎ tè̤ dố nyě tôkyǎ hè̌. Me̤ ná rò vǎ phá mè̤ lisǎsè̌ tôma ní. Vǎ phá lisǎsè̌ bá tè̤ hé ná ma, Cò́marya ná ma, a thí yǔ ná kayè tè̤, a lè̤ plé lò̌ ná ngara̤ pwá tôphrè a hé ná. Htû̌ bá rò, pè̤ ná pè̤ be htwá me̤ tè̤ hé ná ma, vǎ phá rò mè̤ bá Kòrinthu akǔ ná hè̌. Vǎ phá rò mè̤ bá 1 Kò akhǎjǐ 9 ná phu ní. Kòrinthu aré̤ lố tôba mǎdu ma 9, anyè ma phá cá bá tè̤ hé ná ma, 16 bá ná hè̌. Bá ná rò, a íshko me̤ tè̤ ná ma, vǎ lé phyéhtya lố ní̤dě vǎ nè̤ ná, vǎ dônyǎ híshko pé̤ ǔ tè̤thû́ Khristmila yěnuô, a khǎlye̤ o ná tôpho to. Me̤těhérò Byacè mekyǎ nyǎ ná vǎ bè dônyǎ híshko pé̤ ǔ tè̤thû́ Khristmila. Vǎ ki dônyǎ híshko pé̤ ǔ tè̤thû́ Khristmila yě to hénuô, a ki cyě̤ ki cû nyacò́ vǎ bá tè̤ pǎ hénuô. Maná rò pè̤ mè̤ htwǒ ná Shyěpawlu ná ma, bèsè ná tè̤thû́ Khristmila ná ma, a hé ná ma tè̤ ná ma, vǎ íshko to hé ná ma vǎ o cè rò a hé ná. Thè́ ná íshko tè̤thû́ Khristmila ná ma, tǒbè me̤ kǎ hú a tè̤muố̤ wá cò́ tôkǔ ná hé ná. A tè̤me̤wǎ cò́ pǎ thízye ǔ rû̌ pǎ cò́ me̤hóna mǎ rò a hé na, mǎ ná rǎ vǎ íshko to rǎ vǎ o cè rò a hé na, nǎ mè̤ tě nama nè̤ íshko to nama á me̤ gla̤ htwǎ a hé rǎ nè̤ hó nè̤ kò. Hé ná khukhyá ná rǎ pě htwǎ prè̤yiphú kúnè nama pě dǎ íshko to hé nama pě o cè to ní hé. Pě o cè to a mo̤ ní nè̤ ní nè̤ to mè̤. Nè̤ o dố hi běbě, nè̤ o ma ma moto, nè̤ ká htò ma moto to, a me̤ na, nè̤ cá híshko ni thuô̌ kayè́ ná ma, a moto khrò́ a me̤ na, a me̤ na me̤ tě rà, dố pě kǔ na rà, tè́sǎsè̌ bècè o na. Dố pě kǔ na tè́sǎsè̌ bècè o khukhyá rà, a hturè̤̌ pě ní nò́, a nò̌ pě ní. Vǎ ná nè̤ pě o kha o dogò́ hé, o kha to pě thí shǒshǒ, a me̤ na. A me̤ ná khukhyá ná rà, tè̤ dố a ro ná rà, pě bèdè kè́ vǎ pě cá híshko na rè́. Ètaki ná ma ǔ hó htwǎ bé to ná a rikè̤ tôko ná ma maitě hé ná ma, má ǔ dèkè̤ bé rò ǔ tè̤thè́zṳ̂, ǔ nè̌ ká htò sǎphre bá hekhu ná to gò. A tǎ̤tṳ̂ lǔ ní, a tǎ̤tṳ̂ bá rò ǔ me̤ tapa̤ ná ǔ dố bé shuốkhè̌ dố Cò́marya takyǎ to ná. Hé ná khukhyá ná rà, bèthè ná nè̤ phûrě me̤bě Cò́marya tè̤me̤ ná rà dố a lo to ná tôklò́ ná ma nè̤ bèdèkè̤ bé kà. Nè̤ dèkè̤ bé a yě cí to ná ma, a yě cí to tôko ná nè̤ bè sǒphyákè̤ ó ná vè̤́ ní nò́. Hó irè thǐ ná ma thǐ irè pǎ ma lo hé tǎ to kà irè tho ná ma thǐ ka̤ to dố hi ma. A dố ro a kèdě a shuốkhè̌ dố ro ná ma thǐ bèdèkè̤ kà hó nò́ kà. Tě ná ma hacá bí pǎ tě thǐ me̤ lò̌ kèdě pǎ shuốkhè̌ ó ná ní. Tě ná ma me̤ dě. Cá khí tè̤mi̤ thǐ a lò̌ kèdě a shuốkhè̌ ó ná o é lǔ ní dá klò̌ dố ná. Ná klò́ ná ma bě bě dě, pě dèkè̤ ná ma a shuốkhè̌ ná o é lǔ vè̤́ ní. O é lǔ vè̤́ bě ná khukhyá ná rà, bèthè ná pě cá híshko tè̤thû́ Khristmila ná rà, a lo du tôkrò̤ cá khukhyá ná rà, pě bè htwǎ me̤ dě ná ma bè htwǎ thè́ ná Shyěpawlu ná. Shyěpawlu ná ma a o cè pǎ to, a o cè pǎ to. Tû́rò è ná ma bèthè tè̤thû́ Khristmila ná ma ǔ me̤cyá̤ lǔ ma a hé pǎ toto, ǔ pṳ̂ lǔ ma a hé toto, ǔ mû̌ lǔ ma a hé toto. A tè̤thè pǎ tacô rò a me̤ dě. A pyò̤ tapa̤ kè́ dû lǔ bố tè̤híshko tè̤thû́ Khristmila kó ná. Nè̤ yǐ tố nè̤ cá me̤ mè́mè́ ná nè̤ cá híshko mè́ kayǎ tè̤thû́ Khristmila ná, a pyò̤ tôkrò̤ mè̤. Maná nè̤ phûrě cwákhǐ ná ma yèyè cè bá nè̤ cwá kalú khǐ ná. Maná kayǎ nè̤ dǎ htwǒ pǎ nè̤ ná ma, a pyò̤ tôkrò̤ cò́ ná. A pyò̤ tôkrò̤ me̤ ná, thè́ ná hekhu tè̤thû́ Jesǔ lò̌ ná ma, a bò́ bya lǔ ní hekhu tè̤thû́ Jesǔ lò̌ ná ma, nè̤ me̤ khǐ ná ma pyò̤ nè́ nè́ hè̌. Nè̤ mè́ TV ma pyò̤ pyò̤. Nè̤ cá lě kayǎ ibè tadǎ rû ma pyò̤ pyò̤. Nè̤ cá mè́ pṳ̌ rû ma pyò̤ pyò̤, nè̤ cá me̤tě ma pyò̤ pyò̤ hè̌. Maná rò a htwǒ ná ma pyò̤ pǎ nè̤ rò. Nè̤ nò̌ dá nè̤ kalǎ tyǎ, a bò́ bya lǔ ní. A bò́ bya cá me̤ lǔ ná. Me̤ ná khukhyá ná rà, bèkyǎ ná, mǔngì ná sadí ná, lé ná khó nè̤ nè̤ lǔ hè̌. Pě nè̤ klò̤ tè̤thû́ yû ná dố Cò́marya a tè̤nò̌ pě ná rà a khó lǔ. Maná pě nè̤ klò̤ tè̤thû́ yû ná rà tôplô tôplè́ vè̤́. Vǎ rà cá bá ma í o me̤ lò̌ thè́. Dố Cò́marya tè̤ ibè takyǎ ná ma nè̤ me̤ ná ma, a mo̤ tôkrò̤, a o tè̤ tôkrò̤ cò́ ná nè̤ shó tapa̤ pǐ pǎ rò a me̤ ná. Ná ma me̤tě ná Cò́marya ná rà a me̤cwa̤ dû nè́ ná. Htuô̌ bá rà pè̤ phá pò mè́ bá Yisacela kó ná hè̌, Yisacela kó ná ma, kayǎ tè̤ o tôphá dố bètě ní. Vǎ ná vǎ phá mè́ má ယေဇကျေလ 33 အငယ် ma, 11 ná hè̌. Vǎ ná rà è́ shyo pě ná maitě hé ná ma, ယေဇကျေလ 33 အငယ် 11 ná nò́. Vǎ ná a rǎ me̤tě ná ma အရှင်ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူသည်ကား၊ ငါအသက်ရှင်သည်အတိုင်း၊ ဆိုးသောသူတို့သည် အသေခံခြင်းအမှုကို ငါနှစ်သက်သည်မဟုတ်။ ဆိုးသောလမ်းမှ လွှဲ၍ အသက်ရှင်ခြင်းအမှုကို ငါနှစ်သက်၏။ အို ဣသရေလအမျိုးသားတို့၊ သင်တို့ လိုက်သောလမ်းဆိုးမှ လွှဲကြလော့၊ လွှဲကြလော့။ အဘယ်ကြောင့် အသေခံလိုကြသနည်း။ Vǎ ná rà a hé ná maitě ná ma, ဆိုးသောသူတို့သည် အသေခံခြင်းအမှု ငါနှစ်သက်သည် မဟုတ် a hé ná. Cò́marya ná ma kayǎ ná ma, a cá khǎthǎ dố tè̤cǎ tè̤cṳ̂ kǔ a me̤ tè̤thû́ tè̤ora. Htuô̌pǎ rò a cò́bě lốyolè́kí. Htuô̌pǎ rò tônakhi pǎ ma a mi aonè̌ kò́ tò̤ kemǐ khrè́ phútě nuôma a khabenò́ ná rò Cò́marya ná thǐ nò̌khabe èthǐ to a hé ná. Cò́marya ná a pyò̤ ná èthǐ to kò́ ယေဇကျေလ ná rò Cò́marya nò̌ Jesǔ ló ná rò a pyò̤ ná è to a hé ná hé. A pyò̤ è to hé ná ma pě bè thígně ná ma dě hé ná ma. A bè cò́ taphǎ bě agně ná pě bè me̤ dě. Pě bè cò́ hé shyocò̤ ní nò́. Pě ná ma pě htwǎ ma dě ná ma pě htwǎ yíprò̤́ hé aklwǐ. Pě htwǎ yíprò̤́ hé aklwǐ ná ma pě bè hé shyocò̤ ná Cò́marya tè̤thè́krṳ̂̌mila. Htuô̌pǎ rò, bố a ná rò, Cò́marya kayè̌ ná rò a hé ná ma dě ná ma, ငါနှစ်သက်သည်မှာ ဆိုးသောလမ်းမှ လွှဲသွားခြင်း၊ အသက်ရှင်ခြင်းအမှုကို ငါနှစ်သက်၏ a hé ná. A bè cò́ taphǎ ná dố a mǔmè̤ ricè̤klè́ a ná. Tû́rò, vè̤ to bố ná vè̤ hé ná, အို ဣသရေလအမျိုးသားတို့၊ သင်တို့ လိုက်သောလမ်းဆိုးမှ လွှဲကြလော့၊ လွှဲကြလော့ hé ná. အဘယ်ကြောင့် အသေခံလိုကြသနည်း၊ thǐ cò́ khǎsǎ tè̤ bố ná me̤tě a hé ná hé. A bèsè ná ǔ thígně ná tônakhi pǎ ma Cò́marya cwi̤lè̤ cò́cò́ tete pǎ ná rò a khabenò́ lò̌lò̌ pǎ ná. Manárò thǐ cò́ pyò̤rè́ lo pǎ bố thǐ lo khǎcǎ khǎcṳ̂ nò́ pǎ a ná me̤tě a hé ná. Me̤ pǎ tè̤ ó ná me̤ a hé ná. Mí ná khukhyǎ ná rò pě ná ma pě cò́ hé shyocò̤ ná Cò́marya lǎngó̤ to ma kayè̌ ma ǔ tè̤ lò̌ pǎ ná. Ní shyocò̤ ná Cò́marya Jesǔ Krístu a tè̤me̤kè̌ lò̌ pě a thígně to ma a ǔ tè̤ lò̌ pǎ ná vè̤. A ǔ tè̤ lò̌ to ma a me̤ dě pǎ rò pǎ sǎ pǎ má a tôná ma a me̤ dě. Hé rò pyò̤rè́rè́ pǎ vè̤ ní. Vè̤ lo ni pě si agně rò sò̌rè́ pǎ vǎ ná vè̤. Ǔ mǎ tane̤ tapa̤ pǎ ná kyǎ vè̤ kò. Ǔ tane̤ htwǎ pǎ dố no tôhtû̌ to a. A no tôhtû̌ ná rò pě cò́ to dố mò́khu htyělé̤kè ná ma ǔ thígně htwǎ pǎ to a khukhyǎ ná rò ǔ tapǐ tapa̤ lò̌ hé. Htuô̌pǎ rò kúnè ma အဓိက ná ma pě htwǎ Krístuphú ná tahe. Krístuphú ná tahe ná ma a ǔ tapǐ tapa̤ lò̌ ní. A ǔ tapǐ tapa̤ lò̌. A ǔ thè́ ná vè̤, a ǔ zye kǎ Cò́marya to pě tě rò me̤ dě. A ǔ bè́ hû̌ lò̌ kayè̌ hó ná pě tě rò hé shyocò̤ kǎ ǔ ná Cò́marya lǎngó̤ to ná rò khukhyǎ rò kayè̌ ná ma ǔ zye cè pǎ Cò́marya to a me̤ me̤. A me̤ ná rò pě ná thǐ vè̤ ná ma pě bè htwǎ kǎ ǔ ná to ma a lodu hé. Pě bè htwǎ me̤ kǎ vè̤ thǐ to ná ma a lodu nè̤ ná ma pě bè thígně. Htuô̌pǎ rò Cò́marya ná ma a dè̌ ǔ pě ná ma a dè̌ ǔ kèdě ma to. A bè nò̌ hé shyocò̤ dố nè̤ ná Cò́marya lǎngó̤ hé. Pǎ rò vè̤ phǎ cò́ pǔ mè̤ lisǎsè̌ tômǎ bá tě hé ná ma ဗျာဒိတ်ကျမ်း ná hé, ဗျာဒိတ် အခန်းကြီး 3 အငယ် 15 tôpè́ nò́. ဗျာဒိတ် အခန်းကြီး 3 အငယ် 15 ná. Pě kayè̌ ngó̤ ma hé me̤tě ná ma phǎ mè̤ dố kayè̌ ngó̤ hé. Tè̤dě lô̌htya အခန်းကြီး 3 အငယ် 15 ná ma. Nè̤ me̤htuô̌hò́ khryáma ǐtě nuô vǎ thè́gně prè́. Nè̤ thyáná htuô̌ dố a kṳ́ kuô̌ǔ toto, a ka̤cṳ́ kuô̌ǔ toto. Vǎ thè́zṳ̂́ ná nè̤ ki a kṳ́ to ma ná nè̤ ki ka̤cṳ́ nuô prè́. Vǎ thè́zṳ̂́ hé ná ki krwǒ vǎkhyě rò krwǒ tǎ̤te̤. Ki thè́zṳ̂́ krwǒ to hérò krwǒ tè̤ takí tôme̤ a hé ná. Manárò nè̤ kṳ́ toto, nè̤ ka̤cṳ́ toto, nè̤ lè̤ prè́ akhu-akhyě vǎ ki htuplá-hte kyǎ nè̤ dố vǎ kyǎ̤kǔ pǎ hé ná. Ná rò, bá dá rò pě mè̤ htwǒ bě ná ma dě ná ma lò̤́taki a tě dò̌ ná ní. A thǐ ná ma a kṳ́ a kṳ́ toto a hé ná. A ka̤cṳ́ a ka̤cṳ́ toto a hé ná. Lò̤́taki a tě dò̌ ná ma a kṳ́ a kṳ́ toto htuô̌pǎ rò a ka̤cṳ́ a ka̤cṳ́ toto a lělě a o bá klǎměkǔ ná hé. Thè́ná kǔ nè̤ khyě ná ma Krístuphú ná ma me̤tě hé ná ma lělě a o ká bá klǎměkǔ ná ní. Cò́ thárò́ to ma cò́ ka̤kǔ. Rò nè̤ hé ná mò́khu tǎ̤kè rò thígně pě tacṳ́ toto. Nè̤ hé ná kè̤ tachyé rò thígně pě toto a me̤ ó nè̤ kò hé. Dố èthǐ lò̤́ takí htû̌ khyě nuôma a sá ni bá tě nuôma a sá ni bá taphò́ kóyǎ khyě nuô. Tochá Cò́marya hè̌cwi hè dố mò́khu pǎ. Bá chisochi nuô pǎ. Bá nuôma bá tě khyě tě nuôma má̤ kúnè khyě. Kúnè khyě nuôma kayè nuôma a me̤ dě. A ka̤cṳ́ a ka̤cṳ́ toto, a kṳ́ a kṳ́ toto a hé nuô. Me̤ná pě ná thǐ bá nuôma pě bè htwǎ me̤ dě. Pě bè kṳ́ rè́rè́ cò́ nuô ní a ka̤cṳ́ nuôma rè́ to, a ka̤cṳ́ nuôma. Tǎ ná dố Krístuphú a thǎ, namèkhǎ Krístu thǐ hú nuô ní. Ná tahe nuôma a htwǎ me̤ dě nuôma. Kè̤ tě htyě arikè̤̌ ma a thínyě̤ htwá kǎ toto. A íshyo kǎ lǔ toto. A me̤ ná vè̤́ ni dá íshyo ma plòdu a me̤ nuô. Nǒ mò́khu kadǎ rò a nǒ dố mò́khu hé rò a nǒ toto. Ǔ thíno rò a dố nǒ toto a me̤ nuô. Nuôma ǔ é ná a ka̤cṳ́ a kalele a otǎ̤tṳ̂̌ rì bá klǎměkǔ ná è. Me̤ ná rò Cò́marya ná hé ná me̤tě vè̤́ htuplá hte kè́ tě pǎ a hé nuô. Htuplá nuôma a thí hé ná thǐzye kè́ pǎ kò a thǐzye pǎ kò. Pǎ kǎ prè̤iphú pǎ rò Cò́marya thǐzye kè́ pǎ hé rò, shyé Cò́marya le rò è. Shyé Cò́marya le ní è. Shyé Cò́marya le me̤ ná khukhyǎ ná rò, pě bè shyé dố Cò́marya le ná kúnè nuôma pě htwǎ prè̤iphú khukhyǎ ná rò, pě cá íshyo kǎ tè̤thû́ Krístu Milatu, pě ó pyò̤ tadǎ rì dû pě tě pě me̤ dû yè tû́ rá dû pě ne hé ná nuôma, kayè nuôma ǔ cá lò̌ dố nara taklǎ takyǎ pǎ. Me̤ ná khukhyǎ ná rò pě bè phyá bá dé. Pě bè phyá dố a cóo pě tacuphrè talèkrè́ aklé nuô. Pě bè yǒchè kǎ rò dû ní nò́, pě bè ò́lè lò̌ dố Cò́marya kadǎkǔ takyǎ htuô̌ pǎ rò, a lo̤ lố ma pě thíplò nuôma pě bè dè tǎ dố Cò́marya kadǎkǔ. Thadá nuô kò è. Thadá nuôma pě o, thadá dǎ o to nuôma Cò́marya me̤cè tôme̤ dố ni o to ní. Ná khukhyǎ ná rò, thíplò nuôma, a bè tǎ dố Cò́marya kadǎkǔ nuô. Ná rò Cò́marya a tè̤nò̌ yě nuô nuôma, a nò̌ kè́ dě ma to è, a nò̌ kè́ dě ma to, ma dě, ma dố a lodu lố tôkô pǎ rò a nò̌ pě ní. A nò̌ lố pě nuôma a lodu lố nuôma pě mè́ htuô bá tě hé nuôma. Nè̤ phá bá Matteo 28 angè̤, thè́kǒ nè̤ thè nuôma a íshyo dố a nò̌ lố a prè̤htè̌ kè́ dố mò́khu nuô. Ná rò, thè́ ná mòphě a Pharisěophú hé byá ná è. Mòphě Pharisěophú nuôma a íshyo kè́ phú dố a lodu lố tôkô ní. A íshyo htuô̌ nuôma me̤ dě, a thè́gně a me̤ nuô. Me̤ ná khukhyǎ ná a yě cí lố hú nuô kò. Kúnè ná Jesǔ Krístu ná rò a prè̤htè̌ dố mò́khu nuô a íshyo kè́ ma kè́ khǒ cye ná me̤ dě. A lodu lố ngó̤ tômû̌ nuô a hé ná me̤ dě nuôma me̤phúnuôrò vǎ hé thǐ cuố lahyǎ dố kayǎ myěcô tahe a o rò, cuố me̤htwǒhtya èthǐ ná vǎ khǔpacè̤̌ ní, a hé ná. Cuố plwǒ pě lahyǎ èthǐ ná htuô̌ ná pè̤ amwi̤ phúkhǔ amwi̤, ná Thè́ Sǎsè̌ Byacè amwi̤ ní, a hé ná. Ná rò, cá pǎ rò cá me̤htwǒhtya ná vǎ khǔpacè̤̌, a hé ná. A ná yě cí lố ma a ná è. Pě cá íshyo htwǒ tè̤thû́ Krístu Milatu ma, kayǎ ni̤bè tè̤me̤sǐplé̤ ka̤ hé nuôma, pě bè me̤ dě, pě bè iswáhtè̌ lǔ è. Pě bè iswáhtè̌ lǔ htwǒ pǎ rò, a cè htè̌, a thínyě̤ htè̌, a duhtè̌ phréhtè̌ ma, a o dố dûcè nuôma, a cá íshyo hè̌ nyě̤lǎ pě o. Nuôma a bè khrwacè lǎ Cò́marya khyǎ ní. Tû́rò a té̤dò nuôma a lodu tôkhò̌ má ná, tahe nuôma a yě cí to a té̤dò ná a hé lakhè má. A ná a thínyě̤ lakhè ro ní. Ní nè̤ ma a té̤dò nuôma a lodu tôkhò̌ já è. Kúnè a té̤dò htwǒhtya nuôma Cò́marya bwí tôrôvè̤. Manárò htwǒhtya nuôma ní a bè htwǒhtya ná dố Cò́marya akǔ nuô. A bè htwǒhtya rò Cò́marya phúhte lò̌ khyǎ lǔ, Cò́marya phúlô thǐ ná tahe ná. Ná ǔ tû́rò ǔ htwǒhtya Cò́marya běmǎdò. Htwǒhtya htwǒ Cò́marya běmǎdò pǎ ma cè̤́ prè̤zṳ̂́ phú ná kaplò́ kaplwǒ lǔ pǎ nuôma, ǔ é ná ǔ zṳ̂́ Cò́marya ná. Ǔ sò̌bě tôlǔ, ǔ ní̤hǒ tôlǔ Cò́marya lǎ̤ngó̤ ná. Manárò kúnè nè̤khǐ nuôma ǔ thímè Cò́marya tè̤thû́ Krístu Milatu hé me̤ dě. Cò́ ma Cò́marya hé ná, èthǐ ná hé me̤ dě. Cò́marya me̤ ma hé sû Cò́marya ná. Sǐklě cò́ ní. Sǐklě cò́ ná rò, Thè́ Sǎsè̌ hé lè̤ ma tôbè ǔ, me̤ lè̤khû́ ǔ, a hé to è. A hé pǎ tôrò. Hé plò̤ hé lò̌lò̌ dố thárò́kǔ, hé ná, plò̤ hé dố thárò́kǔ, iswá iswá pí to. Kì hé plwǒ hé phi lò̌ dố thárò́kǔ, èthò́ vǐ htwǒ ka̤ lò̌ kè́ pě ná rò. Nè̤ zye yá, nè̤ zye yá, nè̤ zye me̤tě thínyě̤ pí pǎ tacô rò ná. A me̤ dě, nuôma ǔ é ná ǔ bǒ, má tě ǔ bǒ, má bǒ kò, bǒ plò̤ kò. Bǒ plò̤ ná nuôma, nè̤ bǒ é lǔ nuôma duhtè̌ duhtè̌ ma me̤ dě. A pò phí. Bó ná dá pò ná ma yǔ bá. Bó sárò́ ná ma sárò́ lò̌ cè lǔ le mé. A yǔ to, mé ná khukhyá ná rǎ. Kayǎ tôprè̤ a dǎ yě Cò́marya to, a dǎ nibè tè̤me̤sǐpléka̤ to, a pa Cò́marya phú to ná ma, a onyǎ bá sárò́ ma me̤ dé, a duhtè̌ bá dé. A duhtè̌ pǎ nyǎnyǎnyǎnyǎ pǎ rǎ me̤ dé, a duhtè̌ duhtè̌ pǎ rǎ, a htè̌ sápè lò̌ thǐ pá phreyiphú ná pǎ. A htè̌ sápè lò̌ thǐ pǎ rǎ. Bèsè ná mò́hutǎ̤kè ma nè̤ hé ma a cáí tǒtǒ. Nè̤ hé pè lǔ dè cáí sho tè̤thû́ Khristmila ma dố hé nè̤ tǒtǒ. Nè̤ hò́ tarǎ pè dố tè̤má̤tè̤cò́ kǔ ma a cíhte nè́ nè́ a me̤ nè́ pǎ. A sǐpṳ̂́ phe nè́ khè́lè a me̤ nè́ pǎ. A me̤ lò̌ plǐ hú ná ma a tédò ná ma ǔ shocè̤ pǎ Cò́marya tè̤thû́ Khristmila to. A thû́ shocè̤ pǎ to ná ma a tédò ná a me̤ dé. A me̤ bícè̤ pǎ ngarakǔ kadǎ to, a phò́mǒcè̤ pǎ mò́khu kadǎ to ní. Mé ná khukhyá ná rǎ, a yěcí lố ma maǐ dé ná ma pě bè cáí sho ná. Pě bè hte dá klò̌ pǎ pě bè cáí sho ná. Nè̤ cáí sho to, nè̤ thwáǔ to ná ma kayǎ ná ma a zṳ̂ cè to ná ma, mátě a hè̌nǒ rè dố thárá ǔ thé ná ma a pyá lò̌ ní. Dố rò khyě ná me̤ lò̌ hó ná kú nè̤ khyě ná ǔ thá pè rá pǎ to ná ma ná dố hekhyá me̤. A yě tôkrò, mé ná rǎ a tédò tôkwo ná ma a bè pyá̤lè́ rò dố kalú pǎ rǎ a pa̤ nónò dố a tédò ná rè̤́ lố ma ná. Tû́rò a okhǎcè Cò́marya tè̤bè a nidǎcè, nè̤ thǐ hé me̤tě ná ma a nidǎ bí lò̌. Ané̤ chábě, htuô̌pǎ rò a iswáisè bí ané̤. Cò́marya iswá lǔ ǐtě ma a okhǎbě. Pǎ duhtè̌ bố a tédò̌ ó bá rò, tônò̌khyě ma a htwǎ dố kayě dố a me̤ duhtè̌htǔhtè̌ Cò́marya htô̌ ke takyǎ̤ tôphrě. Mé ná khukhyá ná rò, a yěcí lố maǐtě ná ma a yěcí lố ma tè̤thû́ Khristmila ná. Tè̤thû́ Khristmila ná rò, kúnè ná rò, ǔ thícáí shyolèkhè̌ to, ǔ thígně ná lèkhè̌ ná ǔ ne̤ to kò hè. Maǐtě tè̤sǎsè̌ bècè o dố pè̤kǔ ná ǔ thígně rá ǔ ne̤ to ní. Ǔ bè thígně tǎ̤te̤ rá ǔ ne̤ hè, pè̤ mè́mè́ bố tǎ̤mǎdò̌ Prè̤dônyǎphú ná ní. Prè̤dônyǎphú a mǎdu tô angè̤ shí ná. A hé dố bá ná ma héshyona ma lé ná ma. Manárò bí tè̤sǎsè̌ Byacè hyǎlya̤ hò́ dố thǐlo̤ pǎ akhè̌nuô, thǐ ki lốbǎ ná tè̤shyatè̤shyǎ pǎ rò thǐ ki htwǒhtya pé̤ prè̤khyáthè́ tahe dố vǐ̤ Jerusalem akǔ ná Juda takilè̤̌ ná Samari ke htuô̌to a ki tô cò́ hekhusǐba lò̌ cò́ pǎ, a hé phúnuô, a hé ná hè. Bá ná ma, pè̤ bè thígně tǎ̤te̤ pô ná ǐtě hé ná ma, pè̤ bè pháyò́ pô ná bố Ephesi angè̤ thè́tǒ ná hè. Ephesi angè̤ thè́tǒ ná ma, nè̤ ni̤hǒ bè Cò́marya tè̤thû́ Khristmila, Cò́marya a tè̤thè́ kahtòrikè̤, htuô̌pǎ rò nè̤ ni̤hǒ tamatyá pǎ rò nè̤ zye, nè̤ zye ná ma Cò́marya tè̤thè́ khákè̤ nè̤ a hé ná, nè̤ htwǎ tè̤ Cò́marya aphú a hé ná. Htuô̌pǎ rò Cò́marya ná ma a o kè̤ dố nè̤ kǔ, Cò́marya lè́ yǒ ná ma Jesǔ Krístu phúngì ná ma o kè̤ dố nè̤ kǔ, a khukhyǎ rò, nè̤ ni̤ bè tè̤sǎsè̌ bècè nè̤ me̤ me̤ dé, nè̤ bè thá nè̤ bố Jerusalem ná hé ná. Nè̤ bè thá nè̤ bố Jerusalem ná ma nè̤ bè íshyo a tè̤thû́ Khristmila. Nè̤ bè íshyo a tè̤thû́ Khristmila ná rò, a thá nè̤ bố Jerusalem, Samari ke, htuô̌pǎ rò Juda ke, htuô̌pǎ rò hekhusǐba ná ma nè̤ bè htecuố lò̌ hó ná hé ná. A khukhyǎ ná rò, pè̤ ná ma pè̤ bè nò̌e maǐ nè̤ ná ma pè̤ bè nò̌e ma tè̤sǎsè̌ bècè ná ní. Pè̤ bè nò̌e tè̤sǎsè̌ bècè ná kúnè ná rò, ǔ nò̌e tè̤sǎsè̌ bècè to ní, ǔ nò̌e me̤ dé. Ǔ ètǎ̤ tapa̤ dố a khu ní hè. Me̤ dé rò Cò́marya ná nò̌ pè̤ ná nò̌ hé ná ma, tè̤sǎsè̌ bècè ná ma me̤ dé. Nè̤ a tǒ pyú lǔ tû́ rò a me̤ tôme̤ wè́ ní. Nè̤ tǒ pyú lǔ to ná ma a me̤ tôme̤ to me̤ ná khukhyǎ ná rò. Pè̤ bè a tǒ pyú me̤tě hé ná ma, pè̤ phá mè̤ bố Yǒha khájí khu ná hè. Yǒha khájí khu angè̤, tǒ thèkhu ná hè, pè̤ phá kalè̤ mè̤ bố tǒ thèkhu. Bá ná rò, bí pwè̌du dố khyělố tônyěkhè̌ Byacè Jesǔ kahtò o ná lò̌ kayǎ dố a thè́ ǒ htuô̌ tahenuô, nò̌hyǎ phyé ǒ lahyǎ htuô̌ dố vǎ o. Yě ǔpěpě bèbè dố a zṳ̂́nyá̤e vǎ, phú lisǎsè̌kǔ hé ná htuô̌ dố a dé ǔ tè́htwǒprè̤ ahtyěklǒ yěnuô, a ki htwíhte dố lǔkǔ pǎ hé ná. Ná rò kayǎ dố a zṳ̂ ná ma, hè̌tố̤ Cò́marya o ná ma, htuô̌ ná ma o lò̌, hè̌ tè́htwǒprè̤ htuô̌ ná ma, a htwíhte dố lǔkǔ pǎ hé ná. A htwǒ a htyě dố ǔ a thè́htwǒprè̤ dố Byacè Jesǔ héyě nuôma a má̤ tè̤sǎsè̌ Byacè prè́ héna. Ǔpěpě bèbè dố a zṳ̂́e lǔ tahenuô, a ki ní̤bè pǎ. Byacè Jesǔ a ní̤bè hí tè̤ tarǎdu tarǎhtǔ to, me̤těrò a sǎ ihtò ka̤khyě rò a kahtò dố mò́khu híto héna, hé bánuôma a hé tǎ̤dǎ lye̤ vè́, maná hé kadǎkhu nuôma hé nuôma tě nuôma, pě nuôma, pě zṳ̂ Cò́marya nuôma tè̤sǎsè̌ o dố pěkǔ hé, pě pě me̤ dě, pě pě cè̤́sǒ. Nè̤ dǎ cè̤́sǒ hé nuôma tè̤sǎsè̌ nuôma me̤ tôme̤ ní. A me̤ tôme̤ nuôma htwíhte ná htwíhte nuôma cò́ mana, nè̤ phû rě hé pǎ ǐtě nuôma nè̤ thígně ná agò́ thǐ ro. Manárò nè̤ íshyokhé nuôma tè̤sǎsè̌ me̤ tôme̤ nuôma, nè̤ héhte pǎpǎ, a hte pǎpǎ. Nè̤ héhte pǎpǎ, a hte pǎpǎ me̤ nuô, a nò̌ pě pǎ ní. Mame̤tě nè̤ zṳ̂ Cò́marya ná Cò́marya nò̌ nè̤ rò nè̤ okhǎ ná a lo ná nè̤ cè̤ nè̤ dè pǎ rò nè̤ cò́ me̤ hú ná ma rò hé. Dố a má̤tě Cò́marya a tè̤nò̌ ná nè̤ ma lo vè́, nè̤ okhǎ lo ná vè́, nè̤ okhǎ ná ma, nè̤ dǎ cè̤́sǒ ná nè̤ ma, ma nè̤ nò̌e lǔ a. Nè̤ nò̌e lǔ a khukhyǎ ná rò sá nè̤ bá ná ma, tè̤sǎsè̌ pè̤cè ná ma. Sè́ ná, nè̤ ná Cò́marya ná ma connection rè́ tôkrò̤ lǔ ná, a myě ná phò pyá nè̤ hú ná hé. Sè́ ná phone thǐ, internet thǐ kú nè̤ ná ma, me̤ dě ná ma, pě láí ná ma, a bishò́ rè́ tû́ a, a pě tè̤rú thǐ ná a pyò̤ pě rè́. A pyò̤ hé, pě mè̤ tè̤tè ma, a phrè́ pě pě ná ma, pě mû̌lì thǐ ma yǔ rè́. A yǔ hé, me̤ ná khukhyǎ ná rò, connection ná dǎ rè́ to ná ma yǔ lo ní. Me̤ ná khukhyǎ ná rò, connection ná phû rě rè́ ná Cò́marya ngí ná pě pě me̤ dě, tè̤tè khǎ ná nò̌, tè̤tè khǎ ná. Pě tè̤tè khǎ khyě ná ma, shyěshyě dố me̤. Pě pě sè́ chá dố ma, pě pě sè́ chá dố Cò́marya o ná hé. Me̤ ná khukhyǎ ná rò, pě dǎ tè̤tè khǎ to hé ná ma, Cò́marya ná ma a dố o tè̤bě, mè̤́ bè́bû̌ dố ngí ná a o. Vǎ tômarò sítí ná ma, a htwǎ dě ná ma, èthǐ ná ma, Cò́marya nò̌ cò́ èthǐ ná, cò́ lèkhè tôphré to a ka oplò́ lò̌ lǔ bá Jerusalem vǐ̤kǔ ná. Prè̤yiphú ro̤ ka̤khyě ná rò, oplò́ oplu lǔ thò́bě pyò̤ rè́, tè̤tè ná ma pyò̤ talwá lû́lû̌ lǔ rò, hé oplu lò̌ lǔ bá ná, shyěshyě pǎ kayě hekhu sǐba rò. A khukhyǎ ná rò, Cò́marya tè̤nò̌ ngṳ a tômû̌ ná rò, èthǐ ná ma a sǒtapa̤ dě me̤ tè̤hinghe toto ná nò̌. Manárò èthǐ sǐhte cò́ èshyo dố kayě dố aklò̌ dò́ to a khukhyǎ rò, Cò́marya plwǎhè̌ lǔ yò́máklò̌ tôpho a me̤pyáme̤lu lò̌ èthǐ ná. Bèthè ná prè̤yiphú apyá dố prè̤yiphú yóyó lé ná rò me̤ dě, a cò́ èshyo lò̌ ná, Philipu cò́ èshyo tôpho rò Samaria kekǔ ná me̤ dě, mo̤thumò̤thè́ tôkrò̤ cò́ èthǐ yá. Samaria kekǔ mo̤thumò̤thè́ lò̌ lò̌ èthǐ ná rò, èthǐ ná nibě lò̌ Jesǔ Krístu bá ná, a nibě lò̌ ná mo̤ talwá lǔ ná é hè̌ lǔ Petru rò Petru hè̌ thò́bě tôbè lǔ rò, èthǐ nibě lò̌ tè̤sǎsè̌ bècè a hé ná. Manárò thò́kǔ nè̤khyě ná ma thò́bě pǎ rò, ǔ nibě tè̤sǎsè̌ bècè ma pǎ rò hè̌. Petru ná ma dố a kalú ná tôphrè̤ a khukhyǎ rò, è ná a bephò́mǒ Juda kayě agně, a bephò́mǒ Samaria kayě agně, a bephò́mǒ pě tôba a myǒdá agně ná ma, a bephò́mǒ dố a kalú ná. Me̤těhérò è ná sò̌hti o ní, sò̌hti dố lǔ kudǎkǔ ní. Maná kǔ nè̤ ná ma, a lo pǎ Petru rò, pě lò̌ plǐ ná ma a htwǎ ma dě, a htwǎ Petru lò̌ kalǎ tě ní, dố pě kudǎkǔ ná ma pě tě o dě. Cò́marya sò̌hti o, a dố pě sò̌hti á, pě pyáni sò̌hti ma pě pě me̤ dě, pě pě mò́mǒ mò́khu kadǎ hé ná hè̌. Pě bò́mǒ mò́khu kadǎ to pǎ rò pě pyáni ka sò̌hti pǎ rò, pě sò̌hti o lé, pě pǎ rò pě cò́ cò̌ nyǎ pě kayě dố klè́ lo pǎ rò, pě ready kadố, pě ngè̤ htò́ lo thǐ ná ma, pě thǐ taryě rò, pě thǐ taryě nè̤ me̤ rò pě phò́mǒ phò́mǒ wá toto, rè̤ rè̤ ka pá ngè̤ tǎ̤ khukhu, nè̤ dố ta íshyo kará, a ma vè̤́ ma prè̤yiphú lé, íshyo kará o ná vè̤́ dố ta cò́ rì ka pá kayě pá thǐgně ná. Phè̌ dố thǐkhu dố a yá pá yá phè̌ hí htwǒ ta, cò́ dố a klò̌ rà nihǒ híshyo tôpho to hé ná ma, ǔ thǐ taryě ná hè̌. Phè̌ híshyo dố thárò́ kǔ hí vètá híshyo rò́, thǐwé hí vètá hí rò́ kǎ, hí bephè̌ sò̌, dè́ hí pe cyá̤ pǎ to hó ná kò. Maná híshyo dố thǐ Krístu mi lè̤́ rà, hí hte bě pǎ tôplò́ to a me̤ ná. Me̤ ná khukhyǎ ná ma, pě behtwǎ mi ó ná to ma, a lo du tôkrò̤ hè̌ pě bě me̤ dě. Okhǎ cò́ Cò́marya tè̤bě ná okhǎ Cò́marya tè̤bě ná ma, a yǔ nyá vǎ ní. Cò́marya sò̌ ní khǎlé̤ ní, Cò́marya sò̌ phrikáhtò̌ ní khǎlé̤ ní. Nè̤ yǐ ná nè̤ sò̌ káhtò̌ tôkuô ná Jesǔ Krístu ma nè̤ lè̌ plé ná ngǎ rǎ ní, nè̤ htwǒ Cò́marya phú ní ma a yǔ nyá vǎ hè̌. A yǔnyá vè̤, nè̤ hé ha nè̤ma nè̤ hé cè̤ kǎkadû vè̤. Ma nè̤ hé cè̤ lá to nè̤ma nè̤ dǎ kǎ sá sá ma hé so vè̤ hû vè̤ nyěna nè̤ma nè̤ Khrist hé cè̤ kadû vè̤, mi nè̤ khukhyǎ nè̤rà. Tè̤ dố Cò́marya a dố pè tè̤sǎsè̌ nè̤ma a lo nò̌e pè ní, a lo nò̌e pè mi nè̤ khukhyǎ nè̤rà. Pè pè̤ nò̌e tômǒ Cò́marya nè̤ mi nè̤ khukhyǎ nè̤rà, Cò́marya nò̌ pè nè̤ma nò̌ a khyǎ dè Cò́marya mi hé. Pǎ rò pè phá mè̤ pò mè̤ lisǎsè̌ tômǎ bá tě nè̤ma. Phá mè̤ ma Byadě cǎ nè̤ ní. Byadě cǎ khǎ cí 2 nè̤ hé. Dônyǎphú, dèdílô̌htya khǎ cí 2 anyě̤ ma. Pha lè bá, tíní to nè̤ kò hé. A nè̤ma a rǎ cá a ma tě lì tě hé nè̤ma Éphèsu a lì ní. Éphèsu a plò́ a mṳ nè̤ma. Èthǐ nè̤ma tômǎ tǎyá ma a thínyě̤ tǎtǎ tete. Htuô̌pǎ rò èthǐ oklò̤oma dố tè̤má̤tè̤cò́khu ní. Bá nè̤ hé nè̤ma dě nè̤ma. Vǎ phá rà mè̤ pasi bá anyè̤ 4 tômǎ hé. Phá htǔ nè̤ htǔ lû. Vǎ nè̤ hé nè̤ dě nè̤ma nè̤ rò vǎ lé̤dya tè̤thû́ dố nè̤ lo nuô a o tôcô. A o phútě hérò nè̤ mo̤ vǎ khǒnyá̤yě nuô a thyápǎ ná nè̤ mo̤ vǎ dố arò̤khǐ nè̤ to a hé nè̤. Éphèsu a tě dò nè̤ma, èthǐ nè̤ma tômǎ tǎyá ma a thínyě̤ tǎtǎ tete cò́ nè̤. Kayǎ thwáthû́ hé nè̤ma èthǐ ló a lè́ kha toto. Èthǐ a cṳ̌ toto. A lè́ bá tě èthǐ nè̤ma, títà a o bé hó nè̤. A o bé a kha̤ cǎ kha̤ cṳ̂ bé. A kha̤ cǎ kha̤ cṳ̂ ǔ me̤ cǎ lǔ ma a kha̤ cǎ cǎ. A héso bé bé ǔ ná tè̤thû́ Khrwímila la. Ma nè̤ rò a nyǎ̤phú rò thǐ hǒ vǎ o to ní. Nyǎ̤phú a tè̤zǐ nè̤ tǎ kalè̤ dě ma dû tě. Thǐ tè̤mo̤ nè̤ rò tǎ kalè̤ nè̤, thǐ me̤ o, thǐ mo̤ rò vè̤ nè̤ma tǎ kalè̤ a khukhyǎ rò, thǐ mo̤ thè́ kathè́ nè̤ dố kalú nè̤ Cò́marya nè̤ hé nè̤. A mi nè̤ khukhyǎ nè̤ rò, kú nè̤ nè̤ma pě nè̤ma pě o plò́ cû̌ lǔ bá nè̤ rò pě tè̤zǐ nè̤ sò̌ lèkhè̌ hé. Ma nè̤ rò onyǎ tè̤ to bá rò tǎ kalè̤ lò̌ cè pǎ é. A tǎ cè ní pě tǒ bè me̤ nè̤ to bè bè thínyě̤ ma dě. Éphèsu a tě dò nè̤ma Cò́marya tè̤cwilè̤ pè khyá lǔ bǎ, a sò̌ thè́ lǔ ní a dè tè̤thû́ thè́ lǔ ní. A cò́ nè̤ dố Cò́marya tè̤kyǎ cá ma nè̤ rò, a thǐ hǒ vǎ tè̤thû́ Khrwímila to, a mo̤ ná Cò́marya nè̤ rò tè̤tǎ kalè̤ lò̌. A khukhyǎ nè̤ rò, Cò́marya nè̤ma thídè tè̤thû́ a thyě. Nè̤ mè̤ kǒ lǎ ke bá nè̤, dố tônǎ khyě bá ma, èthǐ zǐ Cò́marya nè̤ma sò̌ kadố cǎ kǒ lǎ ke bá nè̤. Jǎ mè̤ mè̤ thárò́ hú nè̤ nè̤ thárò́ nè̤ o lố lò̌ ní. Thárò́ nè̤ o lố lò̌ htuô̌pǎ o kè vè̤ mo̤ phre thǐ nè̤ vè̤ ní pwǒ cye̤ nè̤ma èthǐ thwá bé rò pǎ to a. Èthǐ dè du lò̌ bá tě. A dè du ka̤ lò̌ dố tè̤duyè tè̤thě dố hekhu nè̤. Hekhu tè̤duyè tè̤thě nè̤, thè́ bá rò a pè lò̌ lǔ ní. Thè́ bá rò mèthè pě tè̤cò́ kahtò nè̤ ka pè lǔ nè̤ rò krǎme̤ ka a o ka ní. Krǎme̤ ka rò hè̌ dố thárò́ hè̌ me̤ dě. Hè̌ é bè lǔ hè̌ mè̤ yǒ shi. Íshǒ ka lǔ Cò́marya lǎ ngó̤ to ní. A thè́ me̤ ka ma nè̤ rò me̤ dě. Phre íshǒ tǎ tě me̤ bè́ hû lǔ nè̤ a o to a khukhyǎ nè̤ rò. Tǎ ywa lò̌ khukhyǎ nè̤ rò pě to pě mè̤ bû ka thǐ pě nè̤ pě tû́ htè pǎ vè̤. Kǔ lǎ nè̤ma a htè tûhtû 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 nè̤ nyá lò̌ a tǎ kalè̤ kú nè̤ nè̤ rò. Ma kadû a hè̌ ya khe ka pǎ. Pě tû́ htè ka pǎ tûhtû pǎ rò, nò̌ pǎ tûhtû pě phú pě lè pǎ rò. Í a o me̤ lò̌ lě nè̤ma. A pě hí htwǒ ka kǔ lǎ pǎ rò. Pě nyě̤ rò a me̤ dě. Pě phú pě lè htû khe pǎ rò, í o me̤ lò̌ lě nè̤ma tû pě pǎ è, a khrû́ khrû pě ka kǔ lǎ tôkì rò. A me̤ nè̤ tè̤zǐ nè̤ma, a tǎ prè̤ lí khyǎ lò̌ khyǎ pǎ hè̌. Nè̤ rò me̤ nè̤ to a nyě̤ nè̤ma, pě nè̤ma pě me̤ dě. Tè̤zǐ tônǎ ná tônǎ nè̤ma a bè htè ní. A bè htè thè́ rò pě bè cwihtè rò lǔ hè̌, pě dǎ cwihtè rò lǔ to ma. A yǔ nè̤ to. Me̤ nè̤ rò pě cá íshǒ tè̤thû́ Khrwímila ma. Dố a nibè Cò́marya tè̤thû́ Khrwímila nè̤ma, a lè plé bě nè̤ tôkrò̤ ma mo̤ tôkrò̤ èthǐ mè̤. Thè́ bá pě phre íshǒ nè̤ma, mo̤ mo̤ a me̤ nè̤ hè̌. Nè̤ rò phá mè̤ lisǎsè̌ tômǎ bá Yawha a khǎ cí 4 rò ní. Yawha a khǎ cí 4 nè̤ma, a bè nè̤ Samari mo̤ nè̤ tôprè̤ nè̤ma, Jesǔ Krístu hè̌ a bè nè̤ Samari mo̤ nè̤ tôprè̤ nè̤. Pǎ rò a thínyě̤ kè Messia khe nè̤ rò, a mo̤ tôkrò̤ cá lǔ nè̤ rò, pě mèthè bè kè pǎ nè̤ hè̌. Pě phá mè̤ bá nyè 28 nè̤ ní. Htuô̌rò prè̤mò yětôprè̤ bèkyǎ htuô̌ ǔ rò a ka̤ íshǒ è́ pé̤ lǎ ǔ dố vǐ̤ǔ nuô ná hyǎmyákuô̌ lahyǎ mò̌ kayǎ tôprè̤ lé, a héphro lò̌plǐ cò́ lò̌ vǎ me̤htuô̌hò́ nuôtahe, è ma Krístu cò́ è, a hé nuô. Htuô̌pǎ rò phúnuô akhu-akhyě èthǐ o bí vǐ̤kǔ nuô rò a hyǎ lahyǎ dố Jesǔ a o. Phúnuôrò pè̤ mè́htuô̌bè ná maǐtě nuôma, a bekyǎ ahtuô̌ ǔ a hé nuô. A mo̤ talwá lǔ nuô, a thígněkyǎ Jesǔ Krístu nuô. A mo̤ talwá lǔ nuô rò bèsè ná htuô̌ ǔ nuô rò a thígně dè́ka̤ pǎ htuô̌ rò a thígně phyádò́ pǎ rò a vǐtǎ̤kyǎ cò́ nuô. A vǐtǎ̤ pǎ rò a lè̌ka̤ tarè̤̌ cò́ dố dò̌ pǎ rò htyěmá htyěmè́má, a nuôma Messia è, a héso lò̌plǐ cò́ vǎrivǎkyǎ, a héso phro lò̌plǐ cò́ a hé nuô. A cò́ héso tarè̌ cò́ ní è. A héso tarè̌ cò́ nuô rò pè̤ kúnè nuô rò pè̤ nuô pè̤ thígněkyǎ Cò́marya nuô nyá lǔ. Pè̤ nibè Cò́marya nuô nyá lǔ, manárò pè̤ cò́ héso kuô̌ to hé nuôma, a khrû ka̤ pǎ ná Samari mo̤, dố ní Samari mo̤ ná a thígně vè̤́ kúnè vè̤́, a cò́ héso tarè̌ cò́ kúnè cò́. A tè̤zṳ̂ nuô rò a óklò̌ mǎ̤sò̌ tôkrò̤ cò́ nuô. A htè̌htè̌nò́ ka̤ cò́ thǐ dǐdá toto. A htuô̌pǎ rò a sháshá mǎ thwá lǔ mo̤hémo̤ lǐ kaná lǔ toto a me̤ dé. A vû́ tarè̌ cò́ pǎ nuô rò a héso ni é nyǎ̤ kayě nuô kayě nuô hte lò̌ cò́ dố Jesǔ Krístu o nuô. Hte dò̌ dố Jesǔ Krístu, Jesǔ Krístu héso shuô̌ lò̌ pǎ tôphuố rò a é o cò́ Jesǔ Krístu bǎdò̌kǔ nuô. Nuô ka̤ o ka̤ lǔ pǎ nuô rò a héso thǐ nuô thǐ lè̌ plé̤ é tôkrò̤ cò́ nuô. Kúnè nuô rò pè̤ nibè pè̤ tè̤thû́ Krístu Milà, pè̤ nibè Cò́marya nuô rò pè̤ khrwǎ tarè̌ cò́ thárá khyǎ nuô. Pè̤ khrwǎ tarè̌ nuô rò pè̤ cò́ héso cò́ nuô rò, a nuôma thè́ dố ná Samari mo̤ nuô, Samari mo̤ nuô phrě nuôma pyò̤ tôkrò̤ cò́ lǔ nuô. Htuô̌pǎ Jesǔ Krístu nuô rò a me̤ dé, a phrě héso nuô rò, a mo̤ talwá lǔ rò a khǒpacè̤̌ hè̌ dố lǔ dǐ rò, vè̤́ ihtwǒ a hé cò́ a khǒpacè̤̌ nuô. A enò́ tôphuố nuô ma nuô, vè̤́ ihtwǒ a hé nuô a mo̤ talwá lǔ nuô. A phrě héso nuô rò a mo̤mo̤. Dố Cò́marya dố mò́khu ma a mo̤mo̤, a mo̤ tôkrò̤ nuô. Me̤ nuô khukhyǎ nuô rò, a mo̤ lò̌ nuôkhónuôkyǎ nuôma pè̤ mè̤htuô̌bè ǔ nuô, htuô̌pǎ rò, tarú héso lakhè̌ nuôma, vè̤́ thǐ dố hè̌ dố rû ka̤ thǐ bá tôkí, htuô̌pǎ rò, vè̤́ thǐ phá kè̤ pṳ̌ mè̤́ lisǎsè̌ tamǎ pǎ tě nuôma. Pha la ti mè̤́ pasi bố Ephèsò thǐ anyě̤, tǒ anyě̤ lǐ nuô tôpě ní. A nò̌ vè̤́ hé cò́ kò́ si dố rû̌kǔ pǎ, nò̌ vè̤́ hé nuô rò, a cò́ kò́ sè́ pě vè̤́ dố tè̤thû́ Krístu Milà klè́ tôkyǎ nò̌. Pha cò́ mè̤́ pasi bố Ephèsò akhǎ thǐ anyě̤ lǐ nuô. Me̤těhérò dố Cò́marya a mèthènyě pǎ nuô thyáphú pè̤ ki sǎsè̌ rò ǔ ki dyacyá̤ pǎ pè̤, pè̤ tè̤thû́ tôcô꤮ tǎmé̤ agněnuô, a nwóhtya pǎ pè̤ dố Krístu akǔ, dố a byálya̤ tyahí hekhukhè̌ to pǎ cò́. Bố nuô rò Cò́marya nwóhtya pǎ nuôma dố a bè́lè tǎ̤lố hekhu to pǎ khyě cò́ a hé nuô. Cò́marya tè̤ritè̤rè̤ a nuô tôkǔ nuô rò, a o cò́ dố hekhu htwǒ lá to pǎ nuô rò, tônuôkhǐ pǎ ma nè̤ htwǒhtya vè̤́ phú pǎ, nè̤ htwǒhtya vè̤́ prè̤lǔtè̤phú pǎ, nè̤ phrè́ htwǒ pè̤ vè̤́, phrè́ cò́ héso vè̤́ rivè̤́ kè̤ pǎ, Cò́marya nuôma a yǒ kò́ htwǒ pǎ dố hekhu htwǒ lá to pǎ cò́ a hé nuô. A thígně nuô û dố nuôkhǐ pǎ cò́. Tônuôkhǐ pǎ pè̤ zǐ kè́ Jesǔ Krístu pǎ, a ni̤hǒ tè̤thû́ Krístu Milà bố nuôkhǐ pǎ, a thígně htwǒ pǎ. Pá rò, kúnè nuôma Cò́marya nuô a yǒ kò́ htwǒ pǎ, pè̤ o pǎ bố hekhu nuô a éka̤ lá pǎ dố mò́khu to a me̤ dé. A thǐ nò̌ tè̤tikhǎ pǎ ní. Cò́marya nuôma, a phrǒ a phrè́ Cò́marya nuôma, Cò́marya dố a sǎphrè, Cò́marya dố a bè́lè mò́khu htô̌ke, a mò́ a bè́lè hekhu, a bè́lè tè̤lò̌plǐ, a bè́lè kayè̌, pè̤ bèlǒ cò́ héso do lǒ bé kayè̌ agně nuô rò, a yǒ pǎ a hé nuô. A yǒ pǎ, htwǒ pǎ rò a nò̌ cicû̌ pǎ pǎ ná bố hekhu to, a nò̌ htekhó kè́ pǎ, a nò̌ htekhó bố dé, dè taphǎ kè́ pǎ ná tè̤mǔmè̤ ricè̤kǔ a hé nuô. Kúnè nuô rò pè̤ me̤ tôpǎ rò dû pè̤ tè̤ nuô khukhyǎ nuô rò, è́ tôki nè̤ mè̤́htya mè̤́, a mǔ dò thòthǐ, è́ tôki a sǎphrè lí nuô, a o é lǔ vǎ ní. A mǔ dò thòthǐ sǎphrè lí nuô me̤ dé. Cò́marya nò̌ lǔ nuô me̤ lè̌khè̌ to kì vǎ tè̤nuô ma. Pè̤ me̤ pǎ hí shyé pǎ ó nuô ma to hé. Hò me̤ dé nuôma, nuô tôplá ma pǎ cècè to ma nè́, dèdu thû́lû̌ dố lǔ ilǔ ǒ thǐ ma a htwǒ cècè ná lǔ ǒ lǒ nuôma, a bèshyě lò̌ nè̤ thǐ nuôma, a o cècè. Tômǎnè́, mèthèbè dố ǔngiyěya nuôma atǎ̤kalè ní. Ǔngiyěya nuôma è́taki a htèbéto ma maitě hénuôma má̤ cè̌ íshko tè̤thû́ Krístu Milà to vè́. Ǔngiyěya nuôrò mèthè htwálèkhè̌ to ma maitě, má̤ cè̌ íshko to a me̤ vè́. Nidǎ Cò́marya ngó̤ to a me̤. Me̤ nè̤ khukhyǎ nuôrò cè̌ nè̤ lisǎsè̌ nè̤ o é lo hekhu bố nè̤. Maná kú ka̤cè̌ tôcô꤮ rò nè̤ o é tôkrò̤ cò́. A o é tôkrò̤ cò́ ma maitě. Má̤ Cò́marya nò̌ nuô a me̤ to ní. Kayǎ cè̌lǐ bě, cè̌lǐ to bě, a thè́ to, a thè́ ná a nidǎ Cò́marya ngó̤ pǎ a me̤ nuô tôklò̤ nuôma Cò́marya nuôma. Tôphó taki taki a cwǐ cò́ dû vè́, a thwí cò́ dû vè́, a sorry cò́ dû vè́. Me̤ tě rò a cò́ to ná Cò́marya tè̤ bě kǔ nuô. Me̤ o phô nuô hé, phô bố nuô ní, a o mo̤ to vè̤ phô bố nuô. A o mo̤ to, a o dố hi vè́. Maná rò a me̤ dě. A thè́ nò̌ ni lò̌ plǐ a pô vè̤ mo̤phě tè̤me̤lwóhteka̤, vè̤ thè́ thè́ to a hé nuô. Vè̤ thè́ thè́ to, vè̤ thè́ nò̌ ni bě lò̌ plǐ vè̤ pô vè̤ mo̤phě tè̤me̤lwóhteka̤ a hé nuô. Maná pô vè̤ mo̤phě nuô, a hé o lě lǔ ní. O vǎ dò̌ tě hé lò̌ cò́ vǎ hi nuô. Tônò̌ tě hi nuô hi, tě hi nuô hi. Vè̤ tě a vè̤ nuô, vè̤ tě ni plǒ cò́ tôphó to, vè̤ tě a vè̤ kare bố phô hi nuô. Arě mèthè to tû́ kayǎ hé o lě vè̤ tě, a thè́ nò̌ hé o vè́. Vè̤ hé o, vè̤ hé o bố nò̌ hé o ni é tôkrò̤. Phô thè́ nuôma hé o chû̌ chû̌. Vǎ mo̤ du thè́ nuôma hé o, hé o a me̤ nuô. A me̤ dě. A cò́ bě to cò́ hé o bě ní. Thǐ cò́ bě nuô tě hi nuôma thǐ hé o bě to hé. Hé o bě lố pǎ. Hé o bě lố pǎ hé. Me̤ nè̤ khukhyǎ nuôrò, bèthè́ ná tè̤thè́krṳ̂̌mila nuôma, pè̤ me̤ bě to, pè̤ hé nuôma, pè̤ cò́ pyá̤chè́ vè́ nuô tôklò̤ nuô. Pè̤ cò́ pyá̤chè́ vè́. Me̤ tě ma ní nè̤ ma me̤ bě lố pǎ phrè vè́, pè̤ cò́ hé bě dǎ lǔ nuô, pè̤ bě ni é lǔ ní. Pè̤ cò́ phrè hé ka Cò́marya lǎ ngó̤ tôplò̤ nuôrò, a hé pè̤ hte bě tôplò̤ to ní. A me̤ nuôma to hé. Pè̤ bě bố tôklò̤ ma ni ni vè́ kò maná, a nè́ sǒ ma. Cò́marya lǎ ngó̤, Cò́marya a tè̤thè́krṳ̂̌mila bě hé pǎ kǎ ní. Nè̤ hé pǎ to nuôma, a thè́ ni phû pǎ to, a kè dǐ lò̌ a shuốkhè̌ nuô, me̤ kè dǐ lò̌ a shuốkhè̌ hé. Arô, me̤ phá kè pô mèthè́ lisǎsè̌ tôma bố ယေဇကျေလ 18 အငယ် 23 nuô hé. ယေဇကျေလ 18 အငယ် 23 nuô. ယေဇကျေလ 18:23 nuôma hé me̤ tě nuôma, မတရားသောသူသည် မိမိအကျင့်တို့ကို ရှောင်၍ အသက်မရှင်၊ အသေခံခြင်းအမှု၌ ငါသည် အနည်းငယ်သော ပျော်မွေ့ခြင်းရှိသလော a hé nuô. Bố nuô hé nuôma tě nuôma kayǎ dố a o dố tè̤mǔmyá̤ricyè̤ aklě nuôrô, a shòkè lè̌khè̌ rò to a hé nuô. A o thǎphre me̤ kò nuô to, a o thǎphre pyó̤ tapǎ dû dố tè̤mǔmyá̤ricyè̤ kǔ nuô. Bố rô a khǎthô rô nuôma, vè̤ nuôma a mo̤ rô vè̤ bố nuô to a hé nuô. Nuôma pè̤ bě mè̤ kalè̤ bá lě nuôma, shû́ dố a tamá mǔthǐ, pò́pya̤ mǔthǐ nuô tôklò̤ nuôma o lò̌ bố nuô, shû́ í è thǐ, rò bě rò rè dố lè̌yu lè̌kì thǐ nuôma, a hé shotǎ̤ lò̌ bố nuô. Nuô tôklò̤ nuôma tônôkhǐ pǎ ma, khǎbě lò̌ rô pǎ kò hé. Khǎbě lò̌ rô dố mò́khu nuôma, a rǎ má tǎ̤te̤ lò̌ nuô, tanémò́khu nuôma, a khǎ hé sho lò̌ ná Cò́marya hé nuô. Nè̤ me̤ tě nuô, tanémò́khu nuô khǎ hé sho lò̌ Cò́marya ma, Cò́marya ma, a lǐ ǔ kǔ nuôma, a rǎ má lò̌ lò̌ nuô. Parasha ǔ ka̤ tônôkhǐ pǎ ma ǔ ka̤ to lò̌ dố Cò́marya pǎ thǐ nyě pǎ ma, Cò́marya cwile̤ cò́cò́te̤te̤ lò̌ kayǎ pǎ to. Nuô kayǎ nuô lè̌ plé pě pǎ to. Kǔ nuô nuôma kayǎ tè̤lè̌ plé nuôma a o tû́ vè̤ Yěsu Krístu lè̌khǎthô kayǎ nuô. Cò́marya nuôma a dènuô̌ kayǎ dố Yěsu Krístu akǔ nuô. Kayǎ nuô o lò̌ plǐ dố Yěsu Krístu kǔ, htuô̌pǎ rô, ǔ mû̌thè̌htya Yěsu Krístu dố tǒ lǎhí htuô lǒ nuôma, ǔ mû̌thè̌htya pǎ thǐ a. Htuô̌pǎ rô, ǔ lótǎ̤ Yěsu Krístu nuôma, ǔ lótǎ̤ pǎ thǐ a. Htuô̌pǎ rô, Yěsu Krístu thǎphre khuhtò̌ nuôma, thǐ thǎphre khuhtò̌ pǎ dố Yěsu Krístu kǔ nuô nuôma, nuôma pě hwáhte dúplǐ kayǎ dố a thǐ hé, kayǎ lô nuôma a thô kayǎ ná Yěsu Krístu nuô. Kayǎ lô nuôma nè̤ thwácè to a hé nuô. Cò́marya nuôma a thwácè to a hé nuô, a thwá pǎ tě a tô̌ to a hé nuô, ပြုပြင်လို့မရဘူး a hé nuô, kayǎ nuô. Manárò kayě ဘာသာရေး ma ǔ me̤ dé ǔ ပြုပြင် kayě ní. ဘာသာရေး ma ǔ cò́ tě ǔ isò́ shyé dố arè́ nuô. Nè̤ ni dố mò́khu tǎ̤ke pǎ hé nuô, ní nè̤ ma kayě ǔ cò́ tě bátě bè htè̌ to dố mò́khu tǎ̤ke kǔ to hé. Nuôma arè́ lố maitě nuôma Cò́marya nuôma a isò́ pǎ pě to, a me̤ sǎ cò́ pě hó nuô. A me̤ sǎ pě nuô rò sǎ rò dû hé rò tǎ dố ngara kǔ rò a dèsǎ pǎ pě to, pǎ rò a plwǎ sǎ dố Jesǔ Krístu pǎ rò a me̤ sǎ pě dố Jesǔ Krístu kǔ nuô. Pǎ rò thǒ nuô pǎ rò Jesǔ Krístu sǎ phrékahtò nuôma pě sǎ phrékahtò dố Jesǔ Krístu kǔ nuô. Nuôma a buôě ná baptisakyǎ pě nuô, baptisa nuôma dènǒkyǎ dố Jesǔ Krístu kǔ ní. Nuôma íshyokyǎ bố a dènǒ nuôma vǎ íshyo rò vǎ thǐ bố 1 ကော အခန်းကြီး 1 အငယ် 30 tôpá hé. 1 ကော 1 အငယ် 30 nuôma íshyo ná dènǒkyǎ pě dố Jesǔ Krístu kǔ nuôma íshyo pǎ ná. ထိုဘုရားသခင်အားဖြင့် သင်တို့သည် ယေရှုခရစ်၌ ရှိနေကြ၏ a hé nuô. ယေရှုခရစ်၌ a hé nuôma ma a baptisakyǎ pě hó nuô pǎ hé. ထိုသခင်မူကား ဘုရားသခင် စီရင်တော်မူသည့်အတိုင်း ငါတို့၌ ပညာမှစ၍ ဖြောင့်မတ်ခြင်း၊ သန့်ရှင်းခြင်း၊ ရွေးနှုတ်ခြင်း ဖြစ်တော်မူ၏။ Bèsè ná tè̤cò́tè̤te̤ Cò́marya dố pě tè̤thítè̤phè́, bèsè ná sǎsè̌kyǎ, tǒpǎ Cò́marya ma ရွေးနှုတ် htekhókyǎ pě, ma me̤dě a dènǒkyǎ dố Jesǔ Krístu kǔ nuô. Bèsè ná ǔ dố Jesǔ Krístu kǔ nuô ma pè̤ bè thí tǎ̤te̤kyǎ pǎ ná hé. Nuôkhukhyǎ nuôrò bèkyǎ ná tônuô nuôma, bèkyǎ ná Jésù tè̤thè́krṳ̂̌mila nuôkò hé. Jésù lèkhè̌, Miro lèkhè̌ lǔ hé nuôma vǎ thǐ á pě thǐ pǎ ná, tǒpǎ rò dố thǐ me̤ nuôtahe ma Cò́marya sò̌ri sò̌bǔ é lǎpṳ dû thǐ pǎ, thǐ me̤ tè̤lǎ to nuôma thǐ kíré̤ me̤cè ká lǎpṳ agně nuôma, lǐndǎ cè dǐ Cò́marya ngṳ pǎ, Cò́marya tarǎ olǒhtè̌ dû pǎ. È tè̤ dûdûkyǎ pǎ hé, hébwí tarǎ Cò́marya ní. Amen. Hébwí tarǎ, hébwí tarǎ pě Sara Epaphras hé. Nuôma nuôtahe kǔ dố Jesǔ tǎ̤kapě ná bèkyǎ ná me̤ tè̤thè́krṳ̂̌mila arikyǎ hé. Rò pě nihè́ nirǐ nè́, nihè́ nirǐ ká to hé dố pě tè̤ohtwǒ, pě tôprè̤ ná tôprè̤ ná dû nè́ hé, ná tôna nuôma pě ní. Dố vǎ tôprè̤ nuôma, vǎ ní̤hǔ bě Sara, bě Sara pě phyá Jesǔ tǎ̤ tè̤thè́krṳ̂̌mila vǎ, vǎ ní ná dû nuôma vǎ me̤ bě lélé vǎ bǎ cè lá dố Cò́marya tè̤phí tè̤me̤ kǔ to hé, tôna vǎ ní̤hǔ nuôma sè́ ná dû ná, è hébè tǎ̤ pě ma to sè́ dû ná Cò́marya hé Jesǔ tǎ̤ pě kò hé. Me̤těnuôma Cò́marya nuôma a thǐ dố pè̤ lwǐ̤kǔphú lò̌ plǐ ki ní̤bè kè́ tè̤siplè́ dố ngara hé. Rò dè tǎ̤kapè prè̤yěphú k'o nè̤ pě phtwǎ pǎ, pě zǐ kè́ Cò́marya Byacè Jesǔ Krístu. Ama pě tǒbè, pě ní̤bè tè̤siplè́ kò hé rò pě tǒ Jesǔ hé nyě̤pǒ kè́ kayě dố ní̤bè thímí lá Cò́marya to nuôtahe nuô kò hé. Rò Cò́marya dố thè́prè̤ pǎ pě tǒ dố Jesǔ kè́ k'o nuôma arikyǎ oma ná, arikyǎ dố ma pě bě Jesǔ hé nyě̤pǒ kayě dố nyě, kayě dố thímí lá to nuôtahe kò hé. Rò tôna nuôma, Sara pě phyá hé tǎ̤ ma lǔ pě phtwǎ pǎ prè̤yěphú nuôma, pě bě Jesǔ kè́ tè̤thè́krṳ̂̌mila, pě bě Jesǔ kè́ Cò́marya tè̤me̤siplè́, tè̤khyákhǎ pṳ̌khǎ arikyǎ hé. Rò k'o nè̤ nuôma dố pě tè̤othè́ pě pě to phyá, me̤dě, phyá dò́ kè́ dố pě tè̤ohtwǒprè̤ kò hé rò pě ki ní̤hǒ dố nuô rò pě ki ní̤hǒ rò pě ki dè hǒ dố pě tè̤ní̤hǒ kǔ to rò pě ki me̤ kè́ Jesǔ kè́ nuô kò hé. Rò pě tahe nuôma Sara hé dố nuô ná pě phtwǎ mǔ prè̤ thǐ nuôtahe ma pě hé thímí, Jesǔ cè k'o to pě phá cè k'o dǐ sǎsè̌ thǐ to hé ma o cècè kò hé. Dố nuôtakyǎ nuôma pě Jesǔ cè to dố rò pě cò́bǐ kè́ pě kayě dố Jesǔ tè̤thè́krṳ̂̌mila ma a cècè kò hé. Cò́bǐ kè́ pě thímí me̤těnuôma Jesǔ tè̤thè́krṳ̂̌mila nuôma tè̤me̤ dúdú dě tǎ̤tṳ̂̌ dố nyěnuôma o é lǒ kò hé tahe ma, bámǒ sǐkǔdǎ thǐ to ma o cècè, tahe ma o íshò̌ ípǎ sǐ ma o cècè kò. Rò pě thílú tè̤me̤ dúdú dě tǎ̤tṳ̂̌ nuôma o khwakhyǎ dố pě cò́cè k'o to tahe nuôma pě cò́bǐ kè́ pě thímí dố khyá nuôma, lǔ nuôma lǔdu nyě̤ cò́ hé. Cò́marya tarǎ nuôma k'o o tû́ kè́ ná èthǐ nuôma, a lǔdu kè́ hé tè̤cò́bǐ nuôma a kè́ dǐ to kè́ hé. Rò tôna, vǎ nihè́ nirǐ kè́ Sara pě phyá, Jesǔ tǎ̤kapě ná bèkyǎ ná tè̤thè́krṳ̂̌mila arikyǎ Jesǔ tǎ̤ kayě nuô kò hé. Rò k'o nè̤ nuôma dố tǎ̤ kǎ tè̤shuốtè̤khè̌ dố pṳ̌bè́mṳ phěsí, pṳ̌mèsí, shámṳ sháphè̌sí kǔyǎ kǔhè. Rò dố tadǎ thǐ nuôkhò̌ pǐ kǎ Sara Jesǔ tǎ̤ kǎ tè̤thè́krṳ̂̌mila arikè̤ thǐ ní̤hè̌ ní̤rí kǎ maǐtě thǐ běbě. Dố thǐ tè̤ohtwǒprè̤ kǒ thǐ ní̤bè kǎ Cò́marya tè̤thè́zò̤ bǔ běbě, tè̤khyá kǎ pṳ̌ kǎ, tè̤khyá tè̤tè̤khǎ htyě kò hè a o hérò thǐ tè̤tè̤khǎ ma nè̤ ní̤bè hè, rò vè̤̌ a tǎ̤ tè̤shuốtè̤khè̌ dố thǐ kǔyǎ kǔpǎ tôprè̤ hè.